ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะตี้ปึ่ง ขอกราบแนบใต้ไหว้สาถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุ๊ตนจุ๊องค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวย เจริญปอนมายังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธา ต้านสาธุชนนักศีลนักบุญคนดีตังหลาย ป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ตังปี้ป้าน้าอาวอา ศรัทธาตี๋นจองห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำจายญิงตังหลาย ตี้ได้เปิดเครื่องฮับ เปิดวิทยุฟังกั๋นอยู่ตางหอตางเฮือน ตางบ้านตางจอง กั๋นในเวลานี้เนาะ เวลานี้ก็เป๋นเวลาบ่าย 3 โมงป๋ายสักหน้อย ก็มาฟังรายก๋านสาระธรรมยามบ่ายนะ ซึ่งต๋ามปกติก็ดำเนินรายก๋านโดยอาจ๋ารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นดำเนินรายก๋าน แล้วก็ผู้ร่วมรายก๋าน ต้านพระครูสุเมธธรรมเสวี วันนี้ก็เหมือนเดิม เปิ้นสะดวกจัด ก็เลยนิมนต์ตุ๊ลุงแตนไปก่อนเนาะ ซึ่งวันนี้ก็เป๋นวันศีล วันศีลเดือน 7 ปิง ปิงปุดตวยวันนี้ หลังจากเมื่อค่ำยามคืนเตื้อก็ เปิ้นตักบาตรเตี้ยงคืนกั๋นก็มีเนาะ ตักบาตรพระอุปคุต ตักบาตรปิงปุดกั๋นน่ะนะ แต่บางตี้บางแห่งเปิ้นก็ไปวัดกั๋นต๋อนเจ๊า อันต๋อนเจ๊านี่ไปกั๋นอยู่แล้ว เพราะว่าเป๋นวันศีลใหญ่ศีลหลวงเนาะ วันเดือน 7 ปิง พูกก็เดือนแฮมละ เดือนแฮมค่ำ ฉะนั้นญาติโยมตังหลาย วันนี้เป๋นวันเดือนปิง ตุ๊ลุงก็น้อมนำเอาพระธรรมเทศนาเนาะ มาเตศน์เทศนา สุภาษิตคนเมืองนี่แหละ ตี้จะเอามาเตศน์เทศนาหื้อศรัทธา หื้อมันปึงกับวันศีลเนาะ แล้วพร้อมกับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เอามาเล่าสู่จู๋กั๋นฟังเน้อศรัทธาเน้อ ก่อนอื่นนี่ก็ขอขอบคุณตางสถานีวิทยุในเครือข่ายตี้ฮับสัญญาณรายก๋านธรรมะ ช่วงเวลา 15 ถึง 17 นาฬิกาเนาะ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสักเน้อ FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ โซน ใต้ สายใต้ก็ฟังกั๋นไป ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง จังหวัดเจียงใหม่ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ ปี้น้องเมืองฝาง แม่อาย ไชยปราการ เอาฟังกั๋นหลาย ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม ของวัดฝายหินเน้อ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ องค์ขะหลวงในเมืองก็ฟังกั๋นนักกั๋นหลาย และขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม วัดบุปผาราม อำเภอแม่แจ่มปู้นเน้อ FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ และขอบคุณสถานีวิทยุ บ้านทุ่งเรดิโอนะ FM ก็ 89.50 เมกะเฮิรตซ์เน้อ อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเจียงใหม่เนาะ อันนี้ก็ขอบคุณสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง วัดบุญวาทย์วิหารเนาะ FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์ อันนี้เป๋นสถานีตี้เปิ้นลิงก์สัญญาณไปเนาะ ศรัทธาได้ฟังกั๋นเถิงจองเถิงบ้าน บ่าย 3 ตี๋ 3 เฮาก็อรุณสวัสดิ์เจริญปอนกั๋นกำนึ่ง บ่าเดี๋ยวนี้มาเถิงยามแลงแถมเนี่ยนะ สวัสดียามแลงยามบ่ายแถม นะ รายก๋านเฮาก็ซึ่งก็จะมากั๋นตั้งแต่วันจันทร์เถิงวันศุกร์เน้อ ต๋อนบ่าย 3 โมงนี่นะ ต๋อนแลง แต่วันเสาร์วันติ๊ดนี่เมีย ก็จะเป๋นรายก๋านอื่นกั๋นต่อไปนะ วันนี้เป๋นวันปิงปุดนะ วันปุด วันปุดนี่ก็สำคัญอย่างใด เจ๊านี่ก็ว่าไปพ่องละนะ วันปิงปุดเนี่ย ปิงผัด ปิงศุกร์นี่มันสำคัญก็จะได้ มันไปคนอย่างคนอย่างเนาะ ศรัทธาเนาะ ถือว่าวันนี้เป็นวันสำคัญ ตามหนตางเปิ้นถือกระถ่องกระถาว่า เปิ้นว่าเป็นวันแฮงดีว่ะนะ ปลุกเสกเลขยันต์อันนี้ ปุตโตดีนักแลลูก วันเดือนปิงปุดนี่นะ โอ้ สมัยแต่ก่อนนี่ เฮาตื่นโตกันเนาะ บ่าเดี๋ยวนี้มันก็ คนเฮามันก็ทำมาหากินพ่องเนี่ยนะ แต่ละตี้เปิ้นก็จัดกันอยู่ แต่ก่อนเฮาโฮมโตกันเนาะ จัดกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน จัดกัน ตามคลื่นสถานีที่เฮาประกาศกันเนี่ย แต่เดี๋ยวนี้ก็จัดเป็นเอกชนของไผของมัน บางตี้บางแห่งเปิ้นก็ไปตามบ้านตามกอง ตามจองตามบ้านนะ แต่ไปสายน่านเหนอนี่นะ เปิ้นก็เกมกันอ่ะ เบะเตงปายก็มานี่ จะมีเฉพาะก้าวัน เป็งปุดเน้อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เอาละ ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็ตั้งธรรมไว้แล้วเนาะ จะเตศน์ธรรมสุภาษิตคนเมือง ซึ่งก็เป็นมรดกธรรมปื๊นเมืองเน้อ เตศน์เตศนาไปเนาะ แล้วก็จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกร็ดธรรมตวยเนาะ ตั้งอกตั้งใจฟังกันไปนะลุงเน้อ ฟังธรรมก่อน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุสสูสัง ละภะเต ปัญญันติ สาธะโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย ตังหญิงจายน้อยใหญ่ ผู้มักใฝ่ตางบุญนะ จิตการุณเผื่อแผ่ กระทำแต่ตางดี ละเว้นหนีตางบาป ใจ๋สุภาพผ่องใส ต่างตั้งใจ๋มวลหมู่ พร้อมหน้าอยู่ฟังธรรม จุ่งดาจ๋ำเตี้ยงเต้า เฮาจักเล่าเรียบเรียง ยังภาษิตกำเมือง บอกเล่าว่ากำบ่าเก่าว่าปางหลัง อดีตตังเก่าแก่ ล้วนแต่สาระดา เป็นวาทะกำสอน ห่างไกลของคุณ เป็นตี้อุ่นอกอุ่นใจ๋ ถ้าภายในนั้นไส้ได้กึ๊ดฮู้ได้หันธรรม แล้วน้อมนำไป ใจ๊ ยึดถือไว้กับตน จักเป็นมงคลประเสริฐ ปาหื้อเกิดสวัสดี เป็นทุกข์ พ้นทุกขีหมองไหม้ ปาหื้อได้เจยบาน ต๋ามบุญสมปานอัตภาพ ต๋ามก๋ำลังคาบแห่งตน ขอต้านจุ๊คนผู้ว่า จุ่งพร่ำรู้ต๋ามธรรม แป๋งใจ๋นำหื้อมันบ่สอดด้านอุจจา เสวนา ผู้อุคณะอยู่ฟังธรรมนะ ขอองค์คำป้อแม่ จุ่งตั้งใจ๋แน่วแน่ไป แป๋งใจ๋ใสเรียบร้อย ติดต๋ามถ้อยกำธรรมบัดนี้แด่เต๊อะ ต๋ามคติธรรมแต่ไท้เดิมออน ได้จะสอนไปใจ๊ใจ๊ว่า ละเศษไฟปาไหม้ ละเศษไข้ปาต๋าย ละเศษหนี้จั้งหลายเมื่อซ้อย ละศัตรูถ่อยกาทารุณ จั้งบ่มีกุณแต่โสดนะ จักมีโต้ษตวยมา อันว่าโขงปา ราใหญ่กว้าง บ่มีเจ้าจ้างสังเวยสี บ่เป็นก็เป็นปุรีปางเปล่า เยื่อมบ่มีเขามองได้ หอเฮือนใหญ่หลายแหล่ เต็มจุ๊แง่อาณา บ่มีวัดวาอยู่ใกล้ ก็เป็นบ้านใหญ่เสียทรง มีเงินเต็มถงจกงักหื้อกู้จ่าย บ่มีความฮู้ติดตั๋ว ญิงบ่มีผัวหามา ฮ่วมมาสร้าง คนนายขี่จ๊างบ่มีขอ ฟังแต่ซอบ่มีปี่ บ่เป็นตี้ใจบาน บ่เป็นตี้บานใจ มีสระใหญ่ปูนผ่อ บ่มีจ้อบัวบาน เงินคำคานก้าใหญ่ เอาฝากไว้แดนไกล มีเมียเตียมใจร่วมห้อง ป้อยอยู่ต้องไกลหน จุ้มเวทมนต์องอาจ สิปปศาสตร์มนต์ยามนะ บ่จดบ่จ๋ำจื้อไว้ ป้อยแต้มใส่ใบลาน มีลูกหลานต่างห้อง บ่มีปี้น้องใกล้ตา ห่วมตำฮู้ตำหายามมากับ ป้อยบ่ฮู้ตนตัว ขัวยาของนานา นิสัย ต้านว่าไว้สุญโญ เป็นตุ๊กโขเสียเปล่า แม่นแต๊เล่าว่าความจริง กันว่าผัวเป็นหิง หื้อเมียเป็นข้อง กันว่าผัวเป็นแก้ว หื้อเมียเป็นแสง จัก บ่แหงแตกม้าง บ่หย่าล้างไกลกลา กันจักฮิปันมา ก็หาก่อปันได้ บ่หม่นไหม้เสื่อมสูญ เปิ้นว่าตกก่อนจ้างเป็นขุน ตกเมื่อลุนจ้างเป็นไพร่ อันนี้แล อย่าเฉยอย่าเมยเมื่ออ่อน เอาไว้หั้นก่อน เอาไว้หั้นก่อน บ่ห่อนได้กิน อันว่าทรัพย์สินหินแฮ่น้ำตังงา น้ำตึงแม่จักแป่เข้าในต้องตัวคนเดียว หื้อกึ๊ดเหลียว เผื่อ แผ่ บ่หื้อหันแก่ตัว บ่ดีจูงผีไต่ขัวแลข้ามน้ำ มันจ้างละปองล้ำปองดัว เบียนคุยกรรมมาบ่ กำกึ๊ดดีขายสะลีนอนสาด กำกึ๊ดฉลาดขายสาดนอนสะลี บ่ดีเตะคุยหื้อยุ่ง บ่ดีใจ๊กุ้งไปหาหนอง บ่ดีจองหองต้านนี่ บ่ กันว่าย่ำถี่มันจ้างเป็นหัด บ่ดีขัดข้องว่าร้าย อันนาดีและฮ้ายมันตึงมีเหมือนกัน บุกบอนคันเหมือนกันกู้ห้วย จ๊อนนาแลถ้วยอยู่โตยฝาจี หื้อทำดีแต่เนิ่นนา หื้อเอาใจเปิ้นมาใส่ใจตัว มือซ้ายมือขวามียาวมีสั้น จักเยียะจักหันนั้น จักปลูกจักปันก็หื้อฟังหูไว้หู เปิ้นว่ามดง่ามมักมันหมู ปาทูอันศัตรูมักหื้อโต้ษ คนขี้โขดจ้างเสียของ คนนาจองหองบ่มีเปื้อน คนนาอยู่บ่เลี่ยน เปิ้นจังสลิด คนมีความผิดนาแป๋งหน้าโศกหน้าเศร้า คนขี้เหล้าก็จ้างมักอาหารของแกล้ม และว่าคนแม่มานนามักส้ม คนนาเฒ่าขี้จ่มขี้สาม ลูกหลานมันจ้างจัง คนขี้จิ๊ขี้ตัง จ้างบ่มีเปื้อนป้อง คนมักนุ่งมักหย้องบ่ มีเงิน กันว่าเปิ้นบ่เจิญก็อย่าไปฮ่วมกว่า บ่ดีไปฮ่วมเนื้อคำใจ เผื่อฮู้ปอวาย เผื่ออายปอเฒ่า วัดก็บ่เข้าว่าสูญเปล่ามองได้ กันว่าตัวเป็นนายก็หื้อฮักหมู่ กันว่าเป็นปู่หื้อฮักหลาน เป็นนายพรานหื้อฮักป่า เป็นเจ้าฟ้าหื้อฮักจาวเมือง เป็นองค์เหลืองอย่ากึ๊ดการบ้านนา ตัวขี้คร้านอย่าจาหาญ ตัวบ่ชำนาญอย่าได้อวดอู้ ตัวบ่ฮู้อย่าอาสา เปิ้นว่าปัณฑิตานักปราชญ์ อย่าได้ละขาดปิ่นเตา หันคนเมาอย่าได้เข้าไปใกล้ หันคนนาบ้าใบ้ก็อย่าได้จา เป็นนามาคาโพจาแก่บ้าน ก็อย่าขี้คร้านการหลวง คนปันปวงน้อยใหญ่ อันอยู่ใกล้แตนตน หื้อกังวลอ่วงข้อง ดังพี่น้องวงศ์ใหญ่ อย่ามีใจประมาท อย่าละขาดเสียศีล อย่าติกินลูกคอก อย่าได้ออกเสียงธรรม หื้อแยงยำพ่อแม่ ตั้งเฒ่าแก่ตายาย ต้านมีกุณหลายหรือน้อย หื้อเก็บมาห้อยหัวใจคน ผู้ใดบ่ถูก เกิดเป็นลูกทรพี ลูกกาลีต่ำจาตา จาคำข้ามารดา ลูกเตวดาใบ้บอด บ่เกิดรอดหันกุณ ปาง ไปลุนเมื่อซอย ย่อมกากาดก้อยวำวาย เปิ้นว่าอยู่บ้านต้านอย่านิ่งดูดาย ปั้นงัวปั้นควายหื้อลูกต้านเล่น สีสายเป็นเส้นแป๋งอาสี แป๋งเตียนปูจา อโรคยา ความมาบ่ มีโรคนับว่าเป็นโจ้คอันประเสริฐ คนเฮาเอากำเนิดมาก็มีเกิดแก่เจ็บตาย ต้นไม้ลูกหลายจ้างหนักกิ่ง คนกำกึ๊ดยิ่งจ้างหนักใจ ต้นไม้ตายเพราะลูก คนจักดูถูกเพราะว่าบ่ มีผญาปัญญา เปิ้นว่านาใกล้บ้าน อันว่าบ้านใกล้วัด ไม้ปัดหลังคาลา หมาหลายเจ้า ข้าวหลายเยีย เมียหลายคน ตนหลายบ้าน เปิ้นกล่าวต้านว่าบ่ดี เหตุผลมีจุ่งคิดหื้อพิจารณา เปิ้นว่าของแปงหื้อกินตึงดูก ก็ว่าของถูกใจ๊บ่เมิน งอเอ๋ยงอ งอเงินนั้นหายาก ต้องลำบากกว่าจักได้มา เงินเอ๋ยเงินตรา เมื่อ ได้มาก็จ่ายไป เสียน้อยจ้างยาก เสียมากจ้างบ่เป็นไรงา จ่ายเงินครั้งคราใดประหยัดไว้ก่อนจ่ายตังค์ เปิ้นว่าคนฮักเต้าผืนหนัง คนจังเต้าผืนสาด คนฉลาดเก่งกาจจัดการ คนฮู้ประมาณบ่สับปะลี่ กันหันจ๊างขี้อย่าไปขี้ตามจ๊าง หมากน้ำขำก้างจาติเจื้อมันหวาน มนุษย์สงสารโลกนี้เล่า เปิ้นว่ากัน เปิ้นว่ากัน ความฮักบามาบัง ก็มีด้วยประการดังกล่าวมานี้แหละนา นิฏฐิตัง กริยาสังวรรณนา วิเศษจาห้องเหตุ ภาษิตคนเมือง ก็บังคม สมเร็จเสด็จ สาธุ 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 แหม จบแต๊เด้อหลวง หมู่นั้นมันฮ่ำไปตางความฮัก ผมว่าก็ได้ลูกก็เลยเตศน์เลยแหละเนาะ ก็ปอดีได้เข้าใจว่าอันเป็นกำบ่าเก่าเนาะ ศรัทธาเนาะ ภาษิตกำบ่าเก่า อย่างตี้ในหนังสือเปิ้นตึงมีหรอ เปิ้นว่ามดง่ามมันมักมันหมู ศัตรูมันมักใส่โต้ษเนี่ย คนขี้โขดจ้างเสียของเนี่ยนะ มันตึงมีเนาะ เปิ้นเอามาแต่งเป็นธรรมเนาะ ก็มีแถมหลายละ อันนั้นเปิ้นอารัมภบท อันเจ้าภาพ อันเนี้ยกะ ตุ๊ลุงก็เลยเตศน์เฮ็ดอั้นก่อนเนาะ มันเป็นธรรมบ่าลอกกอแก๊กหน่อยเนอะ กันว่าคนตี้เปิ้นเตศน์ม่อเตศน์ม่วนก็จะม่วนนี่ ตุ๊ลุงก็ตามผญาปัญญาอันหน้อยนิดตุ๊ลุงเนี่ยนะ เนาะ อันนี้ขนาดลืมแล้วนะ ลืมแล้ว 2 เดือนแล้วนะ หลวงนะ ปวดหัวใจว่าให้มันดีนะ ตุ๊ลุงนะ ก็กลัวมันคุกคักเนี่ย กันมันคุกคักเนี่ย ปวดหัวมองแกว้งมันเขินนี่ พอฮักกะเวลาอยู่นะ มันไหลแล้วนี่เนาะ อ่ะ ก็เป็นธรรมดาเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะ การมาฟังธรรมเนี่ย เปิ้นนี่เลิกหื้อฟังตุ๊เปิ้นเลอะนะ ว่าก็ฟังวันนี้แถม วันนี้วันศุกร์ก็ฟังตุ๊ปี้โอเขาไว้กะ วัดต่อเมืองลังอะเนาะ อันนี้มีคำสุภาษิตหน่อยหนึ่ง ข้อคิดตางธรรมเด้อ คติธรรม จากศูนย์นกยูง ประธานห้องศูนย์ดอยหลังถ้ำ วัดดอยหลังถ้ำ อ้ายนิกร ชัยน้อย เปิ้นส่งมาว่าเป๋นข้อคิดสะกิดเตือนใจแต่ละวันเนี่ย เปิ้นว่าชีวิตเริ่มเกิดก็เริ่มทุกข์แล้วอะ เนี่ย แท้กันเนาะ เอา ทุกข์ ความทุกข์เนี่ยมันจะมีเหมือนกันหมดอะ ชีวิตเฮาเริ่มเกิดมาก็เริ่มทุกข์ ความทุกข์บ่ใจ้ว่าเป๋นเรื่องใหม่นะ มันมีมาแต่ไท้ สำหรับมนุษย์ที่เกิดมา เพียงแต่เฮายังบ่กำหนดฮู้มันได้นะ ความเกิดก็เป๋นทุกข์นะ ความเกิดเป๋นทุกข์อยู่ร่ำไป เกิดอีกก็ทุกข์อีก นี่ อันนี้คติคำคมนะ ของนิกร ชัยน้อย นะ หนองหล่อง ประธานศูนย์ ห้องศูนย์วิทยุ CB สมัครเล่น วัดดอยหลังถ้ำนะ เช็ค ว. กันทุกวัน มีแถมบทหนึ่ง อ้ายนิกรเปิ้นบอกว่า ตำปูนเปิ้นจะว่าอ้ายนิกร เปิ้นว่าอ้ายชัยน้อย ชัยน้อย เอานามสกุลเปิ้นมาเป๋นจื่อ ขอให้หมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย ห่างไกลจากโควิด ให้พ้นจากเวรกรรมใดๆ ที่ตามมา ทุกคน ทุกคนเทอญ สาธุ ขอบคุณเนอะ ท่านประธานศูนย์ จากชมรมวิทยุสมัครเล่นเนาะ อันนี้ก็จบไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เนาะ ตุ๊ลุงก็จะเอาอันนี้มาว่าแถมกำหนึ่งก่อน เรื่องวัดวาอารามนะ มะวาก็ว่าบ่จบ มะวาได้สองอย่างเนาะ ผู้บวชนะ เป๋นตุ๊เจ้าอย่างตุ๊ลุงเขาเนี่ย เปิ้นมีกิจวัตรอยู่ 10 อย่าง มี หนึ่ง บิณฑบาต สอง กวาดวัด อันนี้สองอย่างนี้แล้วไปแล้วมะวา แต่ว่าไปก็มี สาม ปลงอาบัติ สี่ ทำวัตรสวดมนต์ ห้า ขวนขวายปัจจเวก หก อุปัฏฐากอุปัชฌาย์อาจารย์ เจ็ด บริหารสิ่งของและร่างกาย แปด ขวนขวายเรียนธรรมวินัย เก้า เอาใจใส่กิจของสงฆ์ 10 ดำรงตนให้น่ากราบไหว้ นี่ ได้ไปสองอย่าง บิณฑบาตกับกวาดวัดเนาะ ตอนนี้ไปก็จะว่าปลงอาบัติ ที่วัดพระธาตุดอยน้อยเนาะ ตุ๊ลุงยกไม้หน่อยหนึ่งว่า ทำวัตรสวดมนต์ที่ห้องโถงกันเรียบร้อย ตุ๊เจ้าเปิ้นก็จะไป ปลงแสดงอาบัติกัน ตามอายุอาวุโสอะ ศรัทธา เมื่อก่อนตุ๊ลุงบวชใหม่เนาะ มันจะใหม่ก็แล้ว ได้สัก 5 พรรษาเนี่ยก็ ตุ๊น้อยจะมา ตุ๊ปี้ เมื่อก่อนนี่เป๋นตุ๊ปี้อยู่เนาะ หนุ่มอยู่นี่ เมื่อก่อนนะ อันขอปลงอาบัติละ อัน โอ้ ตุ๊ปี้บ่จะได้ ได้ก็อันภันเตอะ อาวุโสบ่ได้ ดุ่มก่อนนะ เอาเฮนก็อันภันเต เดี๋ยวนี้ต้องเฮนหมดอะเนาะ ตุ๊น้อยเปิ้นก็จะมานี่ มาไหว้ มากราบ เฮาก็กราบตอบ เฮากราบแล้ว เฮายกมือไหว้นะ ตุ๊น้อยเปิ้นว่า อะหัง ภันเต สัมพะหุลา นานาวัตถุกาโย อาปัตติโย อาปันโน ตา ปะฏิเทเสมิ เฮาก็ว่า ปัสสะสิ อาวุโส เปิ้นปลงอาบัติเล็กๆ น้อยๆ เนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ อันนี้ปลงอาบัติ แสดงอาบัติซึ่งกันและกัน คนเฮานี่มันอาบัตินักนะ อย่างตุ๊เจ้านี่อาบัตินัก พุทโธ ศรัทธา ไปลกหญ้าก็บ่ได้วะ พรากของเขียวอะ ก็อาบัติละ อย่างตุ๊ลุง ถึงว่าเนี่ย ตุ๊ลุงนะ ไปนึ่งข้าวสุมไฟดังไฟก็อาบัติแล้วนะ แต่อาบัติเล็กๆ น้อยๆ บ่ใหญ่หลวงเอ้ย เปิ้นแสดงอาบัติก็ป๊นละ อันนี้นะ ไปกวาดไส้ดายหญ้าอีกก็ โอ้ มันมีนักนะอาบัตินี่นะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อันนี้แสดงอาบัติ ปลงอาบัติหื้อกันเนอะหลวงเนอะ นะ ปลงอาบัติว่าที่ลับที่แจ้ง ไปแสดง เปิ้นเรียกว่า เป๋นธรรมเนียม เป๋นธรรมเนียมที่พระภิกษุ แต่เณรบ่เป๋นหยังนะ เนาะ เณรบ่เป๋นหยัง คือไปปลงอาบัติหื้อกันและกัน ก่อนที่เข้าห้อง อันที่อุโบสถก็อันน่ะนะ เข้าอุโบสถก่อนที่เปิ้นจะทำกิจกรรมเนี่ย เอาแสดงอาบัติไว้ก่อนเนี่ย อย่างที่เข้ากรรมก็เหมือนกันน่ะ เข้ากรรมก็ เอาศีล 10 หื้อเณรเนี่ยก่อนเนี่ย แล้วก็ปลงอาบัติ แสดงอาบัติหื้อกัน อันนี้เป็นการแสดงอาบัติเนอะ ปลงอาบัติ ต่อไปการทำวัตรสวดมนต์ อันนี้สำคัญกำแล้ว หัวใจของงานเนอะ สวดมนต์นี่นะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เป็นการเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า อย่างแม่บุญพิน อ่ำคด ว่าน่ะ ได้เข้าเฝ้าพระเจ้าโตยตุ๊ลุงแล้ว การสวดโยโกห้องนี่เป็นการปลุกเสกตัวเก่าโตยนะ ถ้าว่าวัดใดนะ ได้สวดมนต์ตึงเจ๊าตึงแลงเนี่ย เปิ้นบ่ละการสวดมนต์นะ ฝนจุ่มเย็นว่ะ อย่างที่วัดพระธาตุดอยน้อยนี่ ซ้ำเตื้อฝน โอ้ ฝนตกสิๆ เขาก็ว่า ละผ่าเว้ย หลวงพ่อประเดิมสวดมนต์อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวละ เณรตีระฆังกังๆ เดี๋ยวเอาอยู่อ่ะ ดู ละการสวดมนต์นะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย การสวดมนต์เนี่ย มันเป็นการทบทวนบทสวดเฮาโตยนะ มันเป็นคาถาออกจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าทั้งนั้นนะ และมันได้ดีอย่างหนึ่งนะ เพราะว่ากันเฮาสวดมนต์แล้วนั้นหลับฝันดีนะ หลับดีฝันดี แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายนะ แล้วตุ๊ลุงมันจังอย่างเดียวนะ เมื่อก่อนนะ ตุ๊ลุงบวชใหม่เนาะ กันไปเข้าขึ้นแท่นเนี่ย เปิ้นสวดมนต์ พุทโธ ศรัทธาเนี่ย เหลือหา ศรัทธาเนี่ย ลายหูลายตาหมดแหละ เปิ้นก็ผ่อตุ๊เจ้าสวดมนต์เนาะ กันบทใดที่มันตุ๊ลุงสวดบ่ได้ ตุ๊ลุงจกเอาละเนี่ย เอาหมากฝรั่งมาเกี้ยวละ งำไง แต่ปากมันโต้งเหมือนเปิ้น เวลาเฮาสวดบ่ได้นะ แต่ง จักเอาหมากฝรั่งมาเกี้ยวละ เดี๋ยวซ้ำดีกาหลวง พุทโธ ได้ดีอย่างหนึ่งเลยนะ กะว่าอานิสงส์ของแมสก์เนี่ยกา ก็เวลาไปสวดมนต์ตันก็ พุทโธ เปิ้นสวดดังไงอะ เฮาก็สีปินทาไปนี่ ตนที่ 6 ที่ 7 กันเนี่ยเนาะ ตังลุ่มก็ลายหูลายตา พุทโธ ศรัทธาก็ผ่อเฮาแต๊เนอะ เปิ้นก็สวดมนต์ กันบทใดที่บ่ได้ สายยาชานาเนี่ย เฮาแต่งย้ำๆๆ มันปิดปากบ่นี่ มันจะฮู้จะหันเนี่ยเนาะ เฮาได้บ่ได้บ่ฮู้อ่ะ เข้าท่าเหมือนกันเนอะ อันแมสก์นี่นะ เป็นละเนอะ พ่องก็อดมูลีได้เลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นการสวดมนต์นะหลวงเนอะ บทสวดนี่มันก็บ่ใจ่เหมือนกันนะหลวงนะ ถ้าว่าไปสวดเฮินใหม่เนี่ย เจริญพระพุทธมนต์ อย่างตะวาเนี่ย หลวงพ่อเปิ้นประชุมพระสงฆ์เนาะ วันนี้เป็นวันเกิดของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์น่ะ สวดมนต์หลวงเด้อ วันนี้สวดมนต์หลวงเด้อ สวดมนต์หลวงแต๊ๆ แล้วก็บทสวดนี่ กันเฮาไปงานขาวดำ เปิ้นก็สวดแถมอย่างหนึ่งนะ กุสะลา ธัมมา อะกุสะลา ธัมมา อี้กา เนาะ เท่าแต่นี่เปิ้นไหว้เนี่ย ไปตะเปิ้นว่า ไปไหว้อยู่นะ เปิ้นสวดหื้อผีปุ้นนะ เนี่ย ก็บ่เป๋นหยัง ก็เฮาไหว้เนี่ยก็ดีแล้ว เฮามาอู้กันแข่งตุ๊เจ้าสวดอ่ะ เนาะ มันต้องไปเกิดไปเกิ่งเปิ้นเนอะ เปิ้นไหว้ เปิ้นเทศน์ธรรม ก่อนนี่ โอ้ คนเฒ่าเมื่อก่อนนี่ เปิ้นขันตีนะหลวงเนอะ พระน้อยเทศน์นะ แล้วก็มันก็เทศน์มีหน้าหลายหอมเนาะ คนเฒ่าเปิ้นตั้งใจฟัง แล้วก็ไหว้จนว่าจบอ่ะดู เฮานี่ปวดแขนดู เปิ้นไหว้จนว่าจบนะหลวงนะ โอ้ ฟังแล้วก็นั่งนะ บางพ่องมาเนี่ย เอาเสาวิหารเป็นสรณะที่พึ่ง บางก็หมู่ลุยลายก็นอนเนี่ยนะ แต่บางคนเนี่ยเปิ้นมึนนะ ศรัทธาเนาะ ฉะนั้นการสวดมนต์นี่นะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุ๊เจ้าคณะหนึ่งเปิ้นไปเข้ากรรมกับหัวเนาะ สวดมนต์น่ะนะ รุกขเทวดาเปิ้นก็ลงจากต้นไม้หมดลู้ แล้วก็กำหนดเข้ากรรม 7 วัน 7 วันมันม่วนติ๊กๆ ว่ะ แล้วก็บ่ออกอ่ะ บ่มีสัจจะกับหัวเนาะ ออกก็อัน พุทโธ เทวบุตรเทวดาผีแต่เก่านั้นมันก็มาหลอกอ่ะ มาหลอกตุ๊เจ้านะ ตุ๊เจ้าก็กลัวผีเหมือนกันเนาะ เปิ้นก็ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ว่าปากันหยาดน้ำแล้วก็เอากะระณีเด้อ เอากะระณีก็ เปิ้นก็เลย สวดกะระณีกันนะหลวงเนาะ อ้าว อันนี้เป็นการสวดมนต์ทำวัตรนะหลวงเนอะ จะไปละการสวดมนต์ทำวัตรนะ วัดใดที่เปิ้นสวดมนต์เป็นประจำนะ พุทโธ เปิ้นว่าเกิดลาภสักการะโตยนะ คนเข้า คนมาไหว้มาสากันเนี่ย วัดเนี่ย ศรัทธาญาติโยม เจิญทำบุญเก้าวัด อย่างแม่เพ็ญจังว่านะ ทำบุญเก้าวัด เป็นสิริเป็นมงคล แม่เพ็ญว่าสักเตื้อนี่ เดี๋ยวตุ๊ลุงตะวาลืมผ่อนะ วัดเป็นสิ่งที่ศูนย์รวมจิตใจนะ ไปวัดไปวา ไปทำบุญไปหยังกุ๊สิ่งต่างๆ อ่ะนะ ก็เดี๋ยวนี้ทานเรื่องวัดโตยเนอะ ก็เดี๋ยวนะ เนาะ อันมีเก้าวัดดังต่อไปนี้ หนึ่ง วัดความคิด สอง วัดความดี สาม วัดความดัน สี่ วัดความจำ ห้า วัดหัวใจ หก วัดสายตา เจ็ด วัดสังขาร แปด วัดสันดาน เก้า วัดหัวใจ เนี่ย วัดหัวใจหยังสองเตื้อ ใจ่กา นะ ผิดไปกาแม่เพ็ญเนาะ นะ วัดหัวใจสองเตื้อกาเนี่ย วัดความคิดเนี่ย ความคิดเฮาคิดดีหรือคิดฮ้ายบ่าเดี่ยวเนี่ย นะ หลวง หลวงกึดดีว่ากึดฮ้ายบ่าเดี่ยวเนี่ย กึดดีกาเนาะ สอง วัดความดี ความดีก็คือเฮาเคยมีดีหรือไม่นะ มีดีอะหลวง มีดีอะ มีเหมือนกันหมดอะ ดีอะเนาะ สาม เฮามีความดันเนี่ย ความดันสูง ความดันต่ำ โอ้ ความดันนี่สำคัญนะ ขึ้นเลย 80 นี่นะหลวง กะว่า 180 นี่นะ เปิ้นบ่ฉีดยาวัคซีนน่ะเนอะ กันเลย 80 นะ อันตราย ความดันสูง ความดันต่ำนี่เปิ้นบ่ฉีดวัคซีนนะ ความจ๋ำละ วัดความจ๋ำ เดี๋ยวนี้เฮาจ๋ำได้เหรอ เฮานี่ก็ขี้ลืมเหมือนกันนะหลวง กะว่า โตะ อัน ฉันข้าวกับหยังนะ แต่กึดไปจ๊าดเมิน เอ๊ะ จะว่าลาบก็บ่ใจ่นะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนเนอะ กึดไปก่อนเนอะ แต๊อะ ต๋ำเขอนี่ จอผักปัง แกงผักละ อย่า เนาะ วัดความจ๋ำ ความจ๋ำนี่ ถ้ามันเลย 60 ไปนี่ซ้ำเตื้อนี่ อัลไซเมอร์นะ ศรัทธานะ อย่างตุ๊ลุงนี่ดีหน่อย เพราะว่ามันได้ค้นคว้า ใจ๊สมองโตย บริหารสมองนะ เนี่ย ตุ๊ลุงมาออกรายการนี่ ตุ๊ลุงค้นคว้านะ ศรัทธา เรียกว่าหลับนอนอยู่อิ่มใจนะ เอาธรรมมาเลพ่องกา เอาอันนั้นอันนี้มา เตื้อก็เปิ้นส่งไลน์ส่งหยังมาก็อ่านคติธรรมเนี่ย นะ เนี่ย ความจ๋ำดีหรือไม่ วัดหัวใจละ หัวใจเต้นโวยเหรอหลวง หัวใจเต้นจ๊ากา หัวใจเฮาเนี่ยนะ ศรัทธา เวลาเฮาโขดเฮาเกียดมันเต้นแฮงนะ เลือดจะฉีดขึ้นหน้า หน้าแดงก่ำไว้นี่นะ แล้วก็วัดสายตา โอ้ สายตานี่ส่องแจ้นแล้วนะหลวงเนอะ ตึงวันนี้กันบ่มีแว่นต๋าเอ้ยนะ เปิ้นเอาต๋านี่พ่องกา บ่หันเตื้อนี่ ศรัทธา ตุ๊ลุงนี่มันฮักษาหยังบ่กุ้มนะ ไปเป๋นโฆษกปุ้นนะ วัดพระบาทตากผ้านั้น หนานกองนี่เมื่อก่อนมันเป๋นตุ๊เจ้า หนานกองนี่มันเป๋นตุ๊เจ้าในสมัยนั้นนะ ตุ๊ปี้เสม ท่านพระครูพิสารวุฒิคุณ เดี๋ยวนี้เปิ้นเป๋นตุ๊หลวงอยู่ตี้หนองสร้อยปู้น สมัยนั้นเปิ้นยังอยู่ตี้วัดพระบาทอะ หนานกองนี่สวดมนต์เน็ดขนาดอะ ธรรมจักรอย่างนี้นะ ได้หมดอะนะ แล้วมันสิกขาลาเพศไป ไปตังสายต๋า ไปตังแว่นต๋าน่ะ ตุ๊ลุง เอาอี้ดีกว่า เอ้า นะ ผมจะตัดหื้อ ตานถวายนะ 700 นะ 700 นี่นะ ถ้าว่าผมไปตังเมืองไทย มันแต๊ดไปเมืองไทยบ่เนาะ บ่ตังใต้บ่ ปดตบ 1,400 กันเด้อ แถมเกิ่งนึงก็ได้นี่ อ๋อ 700 อะ ตุ๊ลุงก็ตกลงกะ แต๊ดสายต๋า ตุ๊ลุงเป่งเรื่องเลย เขาถามกันเลย ไปมี 3 วันหายไป ลืมอะ ต่างหันมานี่ ไปมาถามลืมแต๊ด ก็เอาต๋าไปรอเอา 3 อัน 100 สำเตื้อก็อัน 80 90 ก็เขาถามกันเนอะ ซะนะ นั้นกองว่ามันใจ้กระจกนะตุ๊ลุง อันนี้มันเป๋นยางพลาสติกนี่นะ ก็มันหันอยู่นี่ อย่างใส่มันเดี๋ยวนี้กัน ใส่ก็หันน่ะ ต๋าส่องแจ้นเนอะ สายต๋าบ่ค่อยดีเนาะ สายต๋ามันก็ต้องใส่แว่นนะ เมื่อก่อนนี่ไปว่า คนเฒ่าแส่หูขิมตะอี้ก็บ่ได้ พี่ไตแม่ฮะ นาน ลุกมาแล้ว ตอนนั้นคืนน่ะ มาแส่หูขิมไว้แม่แล้วน่ะ เฮ้ย ตะอี้ก็บ่ได้อะ อีน้อง แถมหน่อยสูตึงแต่ฮู้ มันตึงฮู้แต๊ถ้า อ้าว วัดสังขารแล้ว พุทโธ สังขารร่วงโรยนะศรัทธา จะลุกก็โอย จะนั่งก็โอย ปลงสังขารอ่ะ เหมือนดอกไม้โรยไม่มีเกสร มันตึง มันหย่อน มันยานหรือไม่ สังขารห้อมเดี๋ยวเนี้ย กุกะนะโมนี่ สำพ่องก็ลุกก็อย่างโง เอากุ้นลุกก่อน วันปิ้นไผฮะ ก็สังขารเนาะ ศรัทธาเนาะ มันตึงประสบพบเจอเหมือนกันหมด ว่าเจ้าและข้า ว่าคุนรวยคุนตุ๊ก เฒ่ามา เฒ่าแก่แลหม่อนมา มันตึงมาละโรคภัยไข้เจ็บนะ แอวตี้มันเกยแข็งมาก็เจ็บ แข้งขาตี้มันเตียวขึ้นดอยปีนม่อนมาก็ปวดโหเข่า โหเข่าคลอนแล้วตอนนั้นน่ะ เนาะ ต๋าตี้เกยหันแจ้งหันถี่ก็ต้องใส่ต๋าส่องแจ้น ผมโหตี้มันเกยดำก็จะขาวไป กะเขี้ยวตี้มันมั่นคง เกี้ยวคาราบาวลุยไฟ หนังควายจี่นะ พุทโธละ เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้วนะ คือว่ามันหล่อนไปเนาะ ผิวพรรณวรรณะนะ แม้แต่ว่าความจำนี่ก็เสื่อมไปนะ มันเป็นธรรมดาไปตามสัจธรรมเนาะ วัดสันดานน่ะ สันดานนี่มันจะเป็นกำหยาบเนอะ สันดานนี่นะ เป็นคำกลางๆ สันดานดีก็มีนะ สันดานร้ายก็มี เหมือนกรรมอะ กรรมดีกรรมฮ้าย สันดานว่ามันดีหรือชั่วเนี่ย สันดานดีกะ หมู่เฮาทั้งหลายนะ แล้วก็อันข้อที่ 9 เนี่ยมันซ้ำนะ วัดหัวใจเนี่ย มันซ้ำนะ อันนี้ก็ผิดไปข้อหนึ่งเนาะ ผู้ใดหากว่าเข้าได้ครบทั้งเก้าวัดนี้ ผู้นั้นย่อมเจริญรุ่งเรืองแน่นอน แน่ จบลงไป แล้วจะมาถึงวัดอันนี้นะ วัดวาอาราม วัดวาอารามเฮาก็จะไปลืมกัน อันมีแถมอย่างหนึ่งซะนะ มงคล อันนี้มันว่าด้วยเนาะ มงคลเนี่ยมันเป็นคำกลอน เอาอันนี้มาไว้ ก่อน นิทานนี่ อันนี้นิทานเบาๆ สมองก่อนเนาะ นิทานต้นไม้และขวาน ของนิทานอีสปของแม่ครูทองคำ ที่วงคำ ต้นไม้และขวาน นิทานเรื่องนี้เปิ้นมีอยู่ว่า ป้อจายคนหนึ่งเนอะ มีป้อจายคนหนึ่ง ต้องการด้ามขวานด้ามมุยเนี่ยนะ ด้ามมุยใหม่ เพราะว่าด้ามมุยเก่านี่มันหักไป มันก็ไปขอกับต้นไม้ใหญ่เนอะ ได้โปรดเถิด ได้โปรดเถิด หันใจข้าเต๊อะ หันใจข้าเต๊อะ อันเจ้าต้นไม้ทั้งหลาย ข้าขอเต๊อะ ข้าขอสักกิ่งเต๊อะ จากท่านนะ ข้าจะเอาไปทำด้ามขวานด้ามมุย แล้วข้าต้องขอโดยเถิดนะ ขอกับไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ฮู้สึกหันใจชายนั้นมากๆ ว่า อินดูมันได้เนี่ย จึงบอกหื้อต้นไม้ธรรมดาหมู่นั้นว่า เอ้า พวกเจ้ายอมพลีชีพ ยอมพลีชีวิต เปื้อปิ้นด้ามขวานหื้อจายคนนี้ตวยหน่อยเอ้ยนะ ปรากฏว่าต้นไม้น้อยก็พลีชีพหื้อมันตัดไป มันตัดไปแล้วมันก็เอาไปแป๋งด้ามมุยนะ จายคนนั้นก็ดีอกดีใจ๋มาแป๋งด้ามมุยใหม่ นะ จากนั้นนะ บ่าจ๊าบ่านาน จายคนนี้ก็เข้าไปป่า ปุ๊บก็ไปเต็ดไม้ตึงน้อยตึงใหญ่กุมฐาน มันใจ้เอามาแป๋งโหล เต็ดไม้ไปขายว่ะดู เต็ดไม้ไปขาย ไปติ๊กๆ ทุกชนิดตัดหมด ตี้มันขวางหน้าเต็ดหมด เพราะว่าไม้ใหญ่ไม้โหลงไม้น้อยเต็ดหมด โดยบ่สนใจว่าเกยไปขอร้องต้นไม้ต้นนั้น เหล่านั้นเนี่ย เปิ้นก็หื้อมาปิ้นด้ามมุยมานะ ต้นไม้ใหญ่ก็เลยปลงสังขารว่า โอ้ เฮาเสียใจเหลือเกิน เสียใจมากๆ ตี้การสงสารของจายผู้นั้นเนี่ย ทำหื้อเฮาตังหลายสูญเสียเปื้อนตี้ดีๆ ไป แล้วก็จีวิตของเฮาตวยนะ โดนเปิ้นเต็ดไปติ๊กๆ อันนี้ไอ้เนรคุณเนี่ย ด้ามไม้ด้ามเดียวเนี่ยนะ มากลายเป๋นอาวุธตี้มาฟันหมู่เฮาตังหลาย อู้แล้วก็เศร้าสลดใจ๋ว่ะ เรื่องนี้ก็จบลงไปนะ นิทานเรื่องนี้เปิ้นสอนหื้อฮู้ว่า การช่วยเหลือคนชั่วคนพาลนะ นอกจากตี้บ่ได้รับการสำนึกใจ๋บุญคุณแล้วนะ ก็อาจจะเป๋นภัยอันตราย หายนะมาสู่ครอบครัวและตนเองโดยเสมอเนี่ย จบลงไปซะนะ นี่นะ แต่ไปโผดคนพาลนะโลงเนอะ คนพาลนี่มันบ่ดีสักอย่างนะ เนาะ คนพาล อเสวนา จะ พาลานัง เดี๋ยวก่อนเนอะ เอานิทานมาเล่าทำดีกว่า เอา เดี๋ยวเอาเปรตวัตถุก่อนเนาะโลงเนาะ เกยได้ยินน่ะ เปรตวัตถุนี่ เปรต อันนี้นายเปรตนะ มันเป๋นคนบ้านเนี่ยนะ มันเป๋นจะใดลองฟังผ่อนะโลงเนอะ อันนี้เรื่องเปรตวัตถุนะ ว่าโดยเปรตตี้ถูกน้ำกรดสาดแสบ แล้วก็เปิ้นปาดเอาเนื้อไป กรรมหยัง กรรมหยัง อันนี้นะ พระมหากัสสปะมหาเถระ เปิ้นถามเปรตตนหนึ่งว่า โอ้ ต้านยืนอยู่ในอากาศ มีกลิ่นเน่าเหม็นฟุ้งไป และก็มีหมู่หนอนปากันมาบ่อนซ่อนกินในปากของท่าน แล้วก็ปากของท่านก็มีกลิ่นเหม็นไป แม้แต่ของท่านเนี่ยนะ เมื่อก่อนท่านอยู่ในเมืองมนุษยโลกเมืองคุน ท่านทำกรรมหยังไว้ ท่านทำกรรมหยังไว้ เพราะการฟุ้งไปแห่งกลิ่นเหม็นนั้น นายนิรยบาลหรือว่าจ่ายมพิบาลเนี่ยนะ ก็เอาพร้าโต้พร้ามาปาด เอาศัสตราวุธเนี่ยมาปาดประเสริญเอาที่ปากเฮาเนาะ ที่อื่นก็บ่เอา ที่ปากเฮาเนาะวะ มาปาดของท่าน ปาดเอาปากของท่านไปอยู่เนืองๆ แล้วปายบ่ปอเนี่ย ก็เอาน้ำกรดมาสาด มาหด ทำหื้อความแสบ แสบที่ปาก เนื้อไปพลางนะ ท่านทำกรรมหยังมาหรือ ท่านถึงมีมาทุกขเวทนา โดยกายวาจาใจแบบนี้ เพราะวิบากกรรมอันใดของท่าน จึงที่ได้ประสบ ความตุ๊กมาอย่างนี้ มาอย่างนี้นะ อันนี้ท่านพระมหากัสสปะเถระเจ้า เปิ้นถามเปรตตนหนึ่งเนาะ เปรตตนนี้เปิ้นก็ตอบว่าอย่างอี้เนอะโลงเนอะ ข้าแด่พระผู้เจริญนะ ข้าแด่พระผู้เจริญ เมื่อก่อนนะ เกล้ากระผมนี่เป็นอริยชน นะ คือเป็นคนบ้านธรรมดาเฮาเนี่ยนะ อยู่ในเมืองราชคฤห์ที่น่ารื่นรมย์ มีภูเขาล้อมรอบหมดว่า ปัญจคีรีนคร ข้าพเจ้านี่จะเป็นคนธรรมดาสามัญ มีลูกมีครอบครัว มีลูกใป๊ลูกเขย และเป็นคนที่มั่งคั่งระดับเศรษฐี โอ้โห เป็นคนที่มั่งคั่ง มี ข้าวของเงินคำสัมปติ ที่ไฮ่ที่นา ที่เรือกสวนไร่นา มีข้าวเปลือกก็มากมายว่ะดู แต่เกล้ากระผมนี่เป็นที่ว่าปากบ่ดีนะ คือว่าปาก เปิ้นไปทำบุญกันที่วัด ปัดปันกันไปพี่น้องจาวบ้าน เปิ้นไปไหว้สถูปพระธาตุเจดีย์ ไปทำบุญตักบาตรในวัดในวา ก็ไปเกิดไปเกิ่งเปิ้น ไปว่าเปิ้น ไปดูถูกโดยปาก โดยวจีกรรมมั่งว่ะ ไปเกิดไปเกิ่งเปิ้น บ่หื้อเปิ้นไปทำบุญ เปิ้นไปวัดไปวา สูเขาจะไปเยอะหื้อนะ ไปห้ามเปิ้น แม้แต่ลูกเต้านะ ห้ามปรามแผวภรรยาบุตรธิดา แล้วก็ลูกใป๊ของกระผมปุ้น ห้ามหมดอะ ไอ้วะ บ่หื้อไป ซึ่งปากันนำเอาพวงมาลา ดอกอุบล แล้วก็เครื่องลูบไล้ อันหาก้าบ่ได้นะ เพราะว่าเศรษฐีแล้วเนาะ ก็ไปสู่สถูปพระธาตุเจดีย์ในข่วงแก้วอารามนะ บาปนั้นน่ะ ที่เกล้ากระผมได้ไปห้ามไปปราม ได้ไปเกิดไปเกิ่งเปิ้นทำบุญที่ทำไว้ จึงได้มาเสวยทุกขเวทนาหันประจักษ์ ก็จักหมกไหม้อยู่ในนรกหยาบจ๊าทารุณอยู่ถึง 86,000 ปีว่ะดู โอ้โห เมืองผีปุ้นนะโลง เพราะว่าโดยบาปกรรมที่ได้ไปติเตียนนินตา เปิ้นเข้าวัดเข้าวา ไปปูจาสถูปเจดีย์ข่วงแก้วอารามตังสาม ไปไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ก็ไปเกิดไปเกิ่งเปิ้น ก็เมื่อการปูจาแล้วก็เปิ้นฉลองสถูปของพระอรหันตาสัมมาสัมพุทธเจ้า อันมหาชนทั้งหลายเปิ้นไปกันเป็นจำนวนนัก แต่ชนเหล่าใดที่ประกาศโทษแห่งการปูจา สถูปเหมือนอย่างข้าพเจ้าเนี่ยนะ ก็ได้รับทุกขเวทนาเหมือนกันหมด เหมือนกระผมเนี่ย ไอ้ดอก แต่ชนเหล่าใดพึงห่างจากการอันที่ว่า การไปเกิดไปเกิ่งเปิ้นนะ ชนเหล่านั้นก็เป็นผู้ที่ว่าทัดทรงดอกไม้ตบแต่งร่างกายเหาะมาว่ะ นี่ ที่เปิ้นขัดขวางเปิ้นนะ เหาะมาในตางอากาศเหล่านี้ เป็นผู้ที่มีศรัทธาเหลื่อมใสในคุณพระรัตนตรัย เป็นผู้ที่มั่งคั่งมียศ เสวยอยู่ซึ่งการปูจาดอกไม้ ชนทั้งหลายเหล่านั้นผู้มีปัญญานะ ได้หันผล เป็นน่าอัศจรรย์ น่าขนลุกขนพองเนี่ย อันบ่เกยมีมาในครั้งนั้นแล้ว ย่อมทำการนบน้อมวันตาพระมหามุนีนั้น กระผมนะ ถ้าหากว่ากระผมป้นจากอันเป็นเปรตวิสัย ผีเปรตอยู่ในนี่นะ ถ้าว่าได้ไปกำเนิดเกิดเป็นมนุษย์ทำกรรม จะ บ่ประมาท จะกาดบ่ตก อันบ่ประมาทในการทำบุญในสถูปพระธาตุเจดีย์ในว่าอย่างเป็นตี้แน่นอน จบ ศรัทธาญาติโยมเนี่ย ไปเกิดไปเกิงเปิ้นเนอะ เปิ้นทำบุญนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แถมเดี๋ยวนี้ก็ทำบุญยากเหมือนกันนะ ศรัทธาเนาะ วันนั้นตุ๊ลุงหันข่าว เอาละ ศรัทธาญาติโยม พอดีตุ๊ลุงก็ตั้งนิทานไว้เนาะ จบลงไป ตึงเตศนาธรรมหยัง ธรรมสุภาษิตคนเมือง จบลงไปแล้ว ศรัทธา วันนี้ก็ได้มาออกรายการตกแตนครูบาอาจารย์เปิ้นไป แต่เจ้าก็มีการพัฒนานะ ศรัทธา ครูบาอาจารย์มาเต๋มนั่นแหละนะ ตั้งแต่ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวี ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม โอ้ หลาย ตึงพระเณรเทนน้อยมาช่วยกันตั้งโต๊ะเก้าอี้ จัดการแป๋งโต๊ะตั้งม้านั่ง กางเต็นท์ เพื่อถวายการต้อนรับนะ ที่หลวงพ่อได้เป็นพระครูเทียบเจ้าคณะอำเภอชั้นเอกนะ วันที่ 7 นี่ก็จะไปรับละนะ ก็จะชยันโตไว้ก่อนนะ ศรัทธา มักดองไว้ก่อน บุญอะ มีเงินมีคำก็ค่อยฉลอง อันนี้ชยันโตไว้ก่อนนี่นะ จากนั้นก็ เจ้าก็ท่านพระครูก็อยู่เนี่ย ฉันเพลแล้วก็มันฮ้อนเนาะ พักผ่อนกันไปแล้วเปิ้นก็ปิกบ้านปิกวัดปิกวากัน อาจารย์พระครูก็เลยไลน์มาหาตุ๊ลุง ขอตุ๊ลุงแตนรายการเนอะนะ ก็มาแตนรายการ ตังนอกก็เปิ้นว่าอินเทอร์เน็ตจะบ่ได้ บ่ฮู้เนอะ อันเปิ้นมีจออันวิดีโอวงจรปิด ช่างก็มา เจ้าหน้าที่ อบต. ก็มา เข้าออกเข้าออก ก็บ่ใค่เป๋นจังหวะเหมือนกันนะ เดี๋ยวนี้ก็ลงกันไปละนะ ก็เดี๋ยวก็ประกาศเนาะ ศรัทธาญาติโยม ข่าวสารงานบุญช่วงที่สอง นะ แล้วก็เดี๋ยวก็ประกาศช่วงที่สอง สุรางค์นะ สุรางค์นี่เพราะว่าช่วงนี้ทำตุงปีใหม่ อันนี้ตักตังหลายนะ ศรัทธาเนอะ ตักตังหลาย โยมแม่ครูเกษณีโตย แล้วก็มีชมรมสกาย 81 ฟังกันอยู่เอ้ยนะ โยมยุพิน หอมมาลา ปี้น้อยจากแม่โยกก็ฟังอยู่นะ ในกลางเวียงเจียงใหม่ คุณแม่กันดา ศรีเนตร ก็ฟังอยู่ที่บ้าน ชัดเจนดีเนาะ มีแม่สิรินทิพย์ บุญเลิศ ฟังอยู่กรุงเทพฯ ฟังทางมือถืออะเนาะ แม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่าง อยู่หนองหาน น้ำบ่อหลวงเด้อ วรดรนี่เปิ้นก็ฟังตลอดครับตุ๊ลุง แต่บ่ได้ โทรบ่ได้ เปิ้นอยู่ปู้นน่ะ หนองหารสันทรายปู้นน่ะ เออ มาอยู่ดอยน้อยพัฒนา หนองหารสันทรายเนาะ เหลือเวลานิดหน่อย ตุ๊ลุงก็จะลองเช็คคืนบ่เนาะ เช็คคืน วันพูกนี่ก็ พูกเจ้านี่วันพัด เป๋นรายก๋านตุ๊ลุงโดยตรง ก็จะได้เตศนำเตศธรรม อุทิศบุญกุศลไปหาแม่อุ๊ยใย อุดศิลป์เนาะ เปิ้นอยู่บ้านบวกกอห้า อายุเปิ้น 77 ปี๋ เปิ้นจะได้เคลื่อนศพวันพูกวันพัดอะเนาะ พูกเจ้าจะเตศธรรม เปิ้นเนี่ยมาลัยโผดโลกเอ้ยดู หรือไม่ก็นิพพานสูตร อุดหรือแม่อุ๊ยใย อุดศิลป์นี่ เปิ้นก็เมื่อนั้นตุ๊ลุงพำนักพักจ๋ำวัสสาอยู่ที่วัดหิรัญญารามในบวกกอห้าเนี่ย ไปบิณฑบาต เปิ้นใส่บาตรตึงวันน่ะนะ เวลาเปิ้นเต้ามันเต้นไปก็บ๊ายบายเนี่ย วันนี้ตุ๊ลุง วันนี้บ๊ายบาย วันนี้มันเต้นเดี๋ยวนี้นะ ก็แม่พาเปิ้นโทรมาบอกอะเจ้าเนี่ย โอ้ย เป๋นว่าเปิ้นเสียแก่จีวิต แบบก็สะดุ้งเหมือนกันเด้อ พูกเจ้าจะเตศธรรม เปิ้นไปสวรรค์ละ เจริญปอน เข้ามาใหม่เด้อ เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ ขอโทษด้วย ตุ๊ลุงนานฮับสาย 089 9556506 อ่ะ มีทางใดก็ลองโทรกันเข้ามาเนอะ ศรัทธาเนาะ วันพูกนี่ก็มีบวชสามเณรภาคฤดูร้อนนะ เณรหมู่กันนะนะ ที่วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อซาววาเนาะ เปิ้นจะบวชวันที่ 6 อะเนาะ พูกเนาะ อ้าว เข้ามาใหม่ เจริญปอน เหลือ 5 นาที อ๋อ หลวงพ่อกฤษเนาะ 5 นาทีเอง เหลือ 55 แล้ว หลวง พ่อกฤษ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เลยไปได้ เลยไป มันไม่เหมือนตอนเย็นน่ะนะ ถ้าเข้าข่าว แต่นี่ไม่ได้เข้าข่าว เลยไปได้ ไม่เป็นไร เอา หลวงพ่อ เอ า เอาเทวดาจากภาคใต้ภาคกลางมั่งก็แล้วกัน สมันตา จักกะวาเฬสุ อะ ครับ อาจารย์ก็ส่งเทวดากลับด้วยเถอะ เออ ได้ครับ ได้ครับ ไหว้สาครับ ครับ ไหว้สาครับ หลวงพ่อครับ หลวงพ่อกฤษนี่เปิ้นอยู่ปู้นเนอะ พุทธอุทยานปางโม่นะ เจียงดาวปู้นนั้นเนี่ย เจริญปอน ครับ ไหว้สาบุญญาปารมีธรรม ตุ๊ลุงอันชัยวัฒน์ นาคเสโน ครับผม เออ น้องเบลเนาะ ครับ ชัดเจนเลยเน าะ ฟังกันอยู่นะครับ จะได้ขอหื้อตุ๊ลุงมีสุขภาพแข็งแรง ฉันน้ำนักๆ เน้อ ช่วงนี้เน้อ รักษาสุขภาพโต ย ยินดีน้องเบล กราบไหว้สาตุ๊ลุงเลยนะครับ เป็นห่วงนะครับ สาธุ สาธุ กราบ ไหว้สาครับผม น้องเบล กลางเวียงเจียงใหม่นะ เจริญปอน นมัสการเจ้า โอ้ ยายพร ร้องบัวแดงเนาะ ยายพรฟังเจ้าแล้วกะ ขอโทษครับ เดี๋ยวเนี่ย ดีกะ ดีกะ ชัดเจนดีเนาะ อ๋อ แล้วไง แต่มันฮ้อน มันฮ้อน อยู่ฮ่มอยู่เงา ชัดเจนจะดี โอ้ ดีละ ดีละ ไอ้วัดมีคนถามหาตุ๊ลุงอะ ดีอะ ดีอะ ยายพรก็ ตุ๊ลุง ยายพร ได้ยินตุ๊ลุงถามหานะ เนี่ย บ้านนั้นอาจารย์ก็ โอ้ อย่างตุ๊ลุงเลย ยินดีหลายๆ นะ ยายพรเด้อ ไปวัดก็ดีแล้ว วันนี้วันศีล เป็งปุ๊ดนะ เป็งปุ๊ดนี่เปิ้นตักบาตรกลางค่ำกลางคืน ตักบาตรเตี้ยงคืนนะ อย่างตุ๊ลุงเล่าว่า เจ๊ก คนจีนสองคนน่ะ เปิ้นอยู่ตังกลางเวียงเจียงใหม่ หันพระน้อยตักบาตร มาบิณฑบาตเมื่อคืน ใส่บาตร เอาใส่ข้าวแล้วไปหาย พระอุปคุตน่ะ เลยเป็นวัดอุปคุตด้วยกัน ได้ยินเปิ้นเล่าฟังนะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า โอ้ แม่น้อยต้าโทกอะ เจ้า โอ้ แม่น้อยต้าโทก มาแล้ว ไปวัดมาแล้วเจ้า โอ้ เจ้า เจ้า ไปวัดมาแล้วเนาะ เจ้า เดี๋ยว เดี๋ยว เป็นกำลังใจเด้อ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เน้อแม่น้อย ยินดี เพราะแต่ว่าบ่ตันเปิ้นเลย เป็นหยัง ยินดีแม่น้อยเด้อ ฟังจากบุญญาวาสเนาะ หลุดไปละ 089-955-6506 กันแล้วว่าใผโทรบ่เต้าบ่ตันก็รอบสอง รอบสองก็จะมาประกาศข่าวสารงานบุญ มาเล่า นิทานสักหน่อยนะเนาะ วันพูกนี้ก็จะเข้ารายการตอนเจ๊านะ วันพฤหัส วันพูกนะ วันพัด เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่ฟังอยู่เด้อ แม่น้อยอุดรดีอะ แม่หยัง อยู่ลำปางสิเจ้า แม่หยังนะแม่ แม่คำปัน บุญธรรม นะจ๊ะ แม่คำปันเนาะ เจ้า ตอนที่พระ ตุ๊ลุง แม่อยู่บ้านหยัง อยู่ลำปางเนาะ อยู่ อยู่ลำปาง อยู่บ้านแม่กุ้ง บ้านแม่กุ้งหลวงเจ้า โอ้ แม่กุ้งหลวงหละปูนก็มีเด้อ เจ้า ตอนนี้มีถึงแม่กุ้งหลวง แม่กุ้งน้อยเนาะ เจ้า สันป่าตองอะ รักษาสุขภาพเด้อ ฮัลโหล ยิน ดีเนอะแม่เนอะ บุญรักษาเนอะ เจ้า ฟังสื่อจะจำชัดเจนดีเด้อ ฟังสื่อบุญญาวาสเจ้า เออ แต่บุญญาวาสเนาะ เจ้าก็ประกาศไปแล้ว เจ้า เจริญปอนเด้อ อนุโมทนา สาธุ สาธุ เอ้า เข้ามาแถม 0899556506 เดี๋ยวก่อนนะ แม่วางสายครับ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าท่านนั้น โยมแม่ฟังอยู่นี่ แม่จันสีอะ โอ้ เมืองฝางมาแล้ว เจ้า เจ้า เมืองฝาง แม่จันสี สุขา แจ่งหัวลินเนาะ แม่ เจ้า อันเปิ้นจะบวชพูกก้า วัดพระบาทอุดมอะเนาะ แม่ เจ้า เปิ้นจะบวช บ่ได้ไป โยมบ่ได้ไป เออ ท่าน ไปแหละ แต่ว่าเปิ้นจะบวชพูกเนาะ วันที่ 6 อะ เจ้า มันดูว่า มันดูว่าน่ะ แต่บ่แน่ใจนะ โยม เออ ได้ยินหลวงพ่อประกาศ เนาะ ตั้งแต่วันที่ 25 มาละ เจ็บตีนบ่ได้ไป เป็นหยัง เป็นหยัง ยินดีแม่จันสีเนอะ เจ้า สุขา แจ่งโฮลินเนาะ อ้าว 089 955 6506 เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุงเจ้า แม่พันธุ์กะ เจ้า แม่นละเจ้า เออ แม่พันธุ์ป่าบง เริ่มตั้งแต่วันที่ 4 ไปแล้วเหรอ ตุ๊ลุงเจ้า เออ เปิ้นบวชตั้งวันที่ 4 มาแล้วกะ เจ้า เปิ้นเริ่ม 4 5 6 อะเจ้า เออ แต่บวชตั้งแต่วันที่หยัง ที่ 6 อะเจ้า อ๋อ บวชวันพูกกะเนาะ เจ้า เจ้า โอ้ ดีกะ มี โอ้ ตางปู้นนี่บวชกันหลายกะเนาะ เจ้า ว่า อันวัดจองตกจองออกก็กล้าเสร็จไปนี่เจ้า ใกล้ๆ เนี่ย เออ เออ เจ้า อันนี้ก็บวชกันวันที่ 3 ไปละ พูกก็บวชทำหลายตี้อยู่ ปู้น เจ้า ฟังตุ๊ลุงอยู่เนอะเจ้า เจริญปอน อยู่ดีมีสุขเนอะ เจ้า กราบไหว้สาเนอะเจ้า ตุ๊ลุงเจ้า โอ้ ฟังมาแล้วหลายสายแล้ว อ้าว มีแถมสักสายก่อ ถ้าบ่มีจะพักติ่งให้กำ พักครึ่งนะ พักเบรกกะเนาะ พักเบรกสักกำ ก็เดี๋ยวก็มาฟังกันต่อแถมเนาะ อ้าว ตอนนั้นตุ๊ลุงหยอบยั้งให้กำหนึ่งก่อน เดี๋ยวก็มาฟังกันต่อเนอะ ศรัทธาเนอะ เจริญปอน เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็พักเบรกจิบน้ำไป จุ่มคอมาก็เข้ารายการรอบสองสุดท้ายเนาะ ช่วงที่สอง ขณะนี้ต้านตังหลายกำลังฮับฟังรายการสาระธรรมยามบ่าย ซึ่งตามปกติก็ดำเนินรายการโดยอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม แล้วก็ผู้ร่วมรายการก็ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวี แต่เจ้าทั้งสองท่านเปิ้นก็มาเนี่ยนะ มาช่วยกัน เอาลูกน้อง เอาลูกศิษย์ลูกหามาช่วยกันเนี่ย ก็แล้วกับเปิ้นนั่นน่ะเด้อ โธ่ ปิ่นดีกับพระน้อยพระเณรเขาเปิ้นหลายเนาะ ตึงตุ๊เจ้า โธ่ ตึงเลขาเขามากันหมดอะ แล้วก็อาจารย์พระครูสุเมธ เปิ้นก็มานั่งอู้หลวงพ่อ เปิ้นเถระผู้ใหญ่เนาะ ตุ๊ลุงก็เตียวเข้าเตียวออกเนี่ย ปวด โอ้โห เขาค้อนเนี่ย ก็เดี๋ยวก็ ตุ๊ลุง อันนั้นไว้ไหนอะ เขาก็ เดี๋ยวก็เนอะ ตุ๊ลุง โฟมไว้ไหนอะ เฮาเป็นเจ้าบ้านน่ะเด้อ กับตุ๊น้อย มันตุ๊น่ะ ตุ๊น้อย ตุ๊เลขาก็ช่วยกันนั่นน่ะ ก็ช่วยกันไป ศรัทธา เพราะว่า พลังสามัคคี ก็ต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาธรรมครูบาอาจารย์เนาะ มาออกบ่าออกแฮงตวยกัน ก็อย่างเนาะ สนองงานเพื่อความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์เนาะ ในเมตตาธรรมหลวงพ่อพระครูสาธุกิจจานันท์ หลวงพ่อรองเจ้าคณะ รองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อเนาะ เปิ้นก็ได้รับยศ เปิ้นว่าเป็นพระครูเทียบเจ้าคณะอำเภอชั้นเอกนี่นะ ก็ได้ไปรับเอาที่วัดพระธาตุศรีจอมทอง ตุ๊ลุงนี่บ่ได้ไปอะ ต้องอยู่ตังลุ่มอะ อยู่ตังวัดไปนะ ต้องผ่อกอยดูแลตังวัดตังวาน่ะ จะได้ ถ้าเปิ้นนั่นเนาะ แล้วก็วันพูกนี่นะ ศรัทธาญาติโยม โอ้ย ซ้ำปู๊นอะ เจ้าคณะอำเภอโกสัมพีอะ จังหวัดพิษณุโลก ตึงพระตึงเณรตึงศรัทธา 50 คนก็ว่า 50 ตนคน 50 รูปคน เปิ้นจะมาพักที่เนี่ยนะ เจ้าก็แม่บ้านเขาก็ พ่อบ้านเขา เขาลุยที่น่ะ ศาลาปฏิบัติธรรมน่ะ ตึงจั๊นลุ่มจั๊นบนน่ะ เปิ้นนอนหั้นน่ะ เปิ้นก็จะมาพัก แล้วก็เปิ้นจะมาฮับยศนั่นกะศรัทธา ฮับยศที่วัดพระธาตุศรีจอมทอง จะเดิกๆ มา แล้วก็ถ้ามาวันนั้นก็จะฟ้าวไป ก็มานอนพักเนี่ยคืนหนึ่งเนี่ยกะ แล้วก็เปิ้นก็จะลุกนี้ไป ที่อันพระธาตุศรีจอมทองมันใกล้แล้วเลาะ นั่นก่อนนี่เป็นอำเภอเดียวกันน่ะ แล้วเปิ้นแยกมาเป็นอำเภอดอยหล่อนี่เลาะ เปิ้นก็จะมาพัก ก็จะได้เลี้ยงข้าวต้มเฮาเนี่ยเนาะ ไอ้แกงข้าวเลี้ยงตุ๊เจ้าไทย เลี้ยงข้าวต้ม แล้วเปิ้นก็ปากันไปปู๊นนะกะ ศรัทธา ห้องน้ำห้องส้วม โอ้ พระเณรเฮาก็เหลือหน้อยนะ เขาปิ๊กวัดกันน่ะ ก็ได้ตังลุ่มน่ะมาช่วยกันน่ะ ช่วยกัน สมัครสมานสามัคคีกัน อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมน่ะ เป็นแม่งานใหญ่ สั่งการหั้นไป สั่งการหั้นมา อย่างตุ๊ลุงเนี่ยมันบ่กล้าจะสั่งเขา มันบ่ใจ่ลูกศิษย์ลูกน้องเฮาเนาะ เอา ต่อไป ศรัทธา ก็เดี๋ยวก็ค่อยประกาศข่าวสารงานบุญน่ะเนาะ ศรัทธาเนาะ เอาให้หน่อยเนาะ เอาประกาศข่าวสารงานบุญไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะลืม วันพูกนี้นี่ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันที่ 6 เนอะ วันที่ 6 นี่ก็ตัง วัดใหม่พัฒนา ตำบลยางคราม อำเภอดอยหล่อ ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสถาพรพัฒนารังสี อันเป็นเจ้าคณะตำบลยางครามเนอะ พร้อมด้วยคณะสงฆ์แล้วก็เทศบาล ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะ หลายฝักหลายฝ่าย เปิ้นจะมีบวชเณรหมู่ สามเณรภาคฤดูร้อน ตึงพระตึงเณรนะ ในวันพูกนี้เนอะ ที่วัดข่วงแก้วอารามทั้งสาม วัดใหม่พัฒนานะ ก็จะ 6 เนาะ วันที่ 6 ถึงวันที่ 12 สิ้นสุดโครงการนะ อันนั้นก็คณะศรัทธาอยู่ตังเหนือตังใต้ตังใดก็ดี ปาลูกปาหลานไปท่านซ้ำหลายนะ ลูกหลานเปิ้นมาบวชซ้ำหลายวะ หลายเหลือตี้อันตำบลดอยหล่อก่อน ในวันพูกนี้เนอะ เปิ้นก็จะแห่นาคกะ เวลา 8 โมง 8 โมงปลายเนี่ยนะ ศรัทธา วันนั้นเนี่ย ที่นี่เนี่ยแห่ไปเนี่ย บวชพอ 9 โมงปลายนี่ออกจากวัดตัวนี้เนาะ ปิ๊กมาได้ใกล้จอดเพลกะ ซ้ำไปวนนะ ปู๊นนะ ไปยูเทิร์นนะ ที่หน้าวัด อัน ปู๊นนะ ดงป่าหวายอ่ะเนาะ ฉะนั้นวันพูกนี้ก็ไปร่วมงานร่วมการกันเนอะ ที่วัดใหม่พัฒนาเนาะ อาจารย์พระครูสถาพรก็นิมนต์ตุ๊ลุงไว้นะ บ่าเดี่ยวนี้ตุ๊ลุงก็คิดว่า ที่วัดนี่ก็บางเทาไปพ่องละนะ ได้พัฒนากัน ได้แปลง ได้แปลงกันก็เกือบจะดีละ พยายามสักเล็กสักน้อย ก็พูกนี้ก็ว่าจะไปช่วยพูกนี้นะ ช่วยที่วัดใหม่พัฒนางานบวชเณร บวชตุ๊ บวชเณร ตึงสองอย่างอะนะ ที่วัดใหม่พัฒนาเนาะ แล้วก็ที่วัดพระบาทอุดมก็พูกกะเนาะ เปิ้นจะบวชนะ 5 6 4 5 6 อะนะ แต่แม่พันเปิ้นว่านะ เปิ้นก็หมายความว่าเปิ้นมาอยู่ก่อน 2-3 วันละ เปิ้นก็จะบวชในวันพูกละ วันที่ 6 เนาะ วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อซาววา ในเมตตาบารมีธรรม หลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์นะ บวชหั้นแล้วก็อยู่หั้นแล้วก็เฮียนหั้นเลย คือเปิ้นก็ศึกษาฮ่ำเฮียนกันตี้หั้นนะ เอาละ ตอนเล่านิทานสักหน่อยกันนะลุงเด้อ เป๋นจะใดนิทานเรื่องเนี้ย นิทานเก่านะ นิทานเก่าในอดีต เป๋นจะใดลองฟังผ่อนะ มีเรื่องว่าภิกษุสองสหายนะ คือสหายนี่คือเป็นเจ้าหมู่กัน เป็นซี้เป็นเปื้อนกัน แล้วก็มาบวชด้วยกัน มาบวชสองตนเนี่ย บวชสำนักของพระพุทธเจ้า เป๋นจะใด อตีเต กาเล กิระ ดังได้ยินมาเนอะ ในกาละเมื่อก่อนที่ล่วงแล้วมานะ ครั้งนั้นนี่ก็คือครั้งพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าชื่อว่า มีนามว่ากัสสปะเนี่ย ก็ได้มีพระภิกษุสองรูปไปบิณฑบาตมาเนี่ย สองตนเนี่ยเป็นสหายกัน ตนหนึ่งเนี่ยไปกุมข้าวมา เอามาแจกตานแหมต่อว่ะ เอามาไล่หื้อตุ๊เจ้า ตุ๊ป้อตุ๊ปู่เขาตี้เปิ้นอาพาธอะ ตี้เปิ้นชราภาพนี่นะ เอาแจกตานไปว่ะนะ แจกหื้อคนตี้อันเปิ้นบ่ได้ไปกันเนาะ ชราภาพ แถมตนหนึ่งนี่บ่แจกเนอะ แถมตนหนึ่งบ่แจก คือหมายความว่า ฉันแต่เพียงผู้เดียว กินคนเดียวเด้อเนาะ และองค์ที่ได้อาหารแจกจึงเตือนเนาะ ดูก่อนอาวุโสสหายเอ้ยเนาะ ท่านจงทำสาราณียธรรมเถิดเนี่ยนะ แจกทานพ่องกะ เอาไว้ เอาก็เอาไว้แจกทานพ่องกะเนี่ยนะ องค์นั้นก็นิ่งเฉยอยู่ บ่กระทำตามว่ะ กินคนเดียวเว้ย ฉันคนเดียวเว้ยนะ ครั้นนานมาภิกษุทั้งสองนั้นทำลายขันธ์ได้มรณภาพไป ได้ไปบังเกิดในสวรรค์เทวโลกแน่ พระภิกษุที่เปิ้นแจกทานนั่นนะ เปิ้นได้ไปบังเกิดที่ใน เทวโลกสวรรค์ มีลาภสักการะมากมายว่ะดู มีของกินของทานเปอะเลอะเปอะเต๋อด้วยเนาะ พระภิกษุที่เปิ้นบ่ได้แจกทานนั้นกินแต่เพียงผู้เดียว มีลาภหน้อยว่ะ เนี่ย มีลาภ ลาภนั้นบ่ใจ่ลาบกอกๆ นะ มีลาภสักการะเนี่ย ครั้นมาถึงศาสนาของพระพุทธเจ้าของเฮานี่นะ ท่านทั้งสองนะ เปิ้นเกิดเป๋นเตพบุตรเตวดาเนาะ แต่ทั้งสององค์นั้นก็ได้มาบังเกิดเป๋นลูกกษัตริย์ต๋าอื่นนั่น มาเป๋นลูกกษัตริย์เนอะ องค์ที่เปิ้นได้แจกทานนั้นก็ได้ไปบังเกิดเป๋นบุตรของอัครมเหสี อยู่ในเศวตฉัตรเนี่ย อยู่ในอัน ฉัตรอะ แล้วก็องค์ที่เปิ้นบ่ได้แจกทานนั่นนะ ได้ไปบังเกิดเป๋นบุตรสนม นอนอยู่ตังนอกเศวตฉัตร นอนนอก บ่ได้อยู่ใน บ่ได้อยู่ตังบน อยู่ตังลุ่มบ่ดายเนาะ พระราชกุมารที่นอนอยู่ในเศวตฉัตรนั่นเนาะ ที่เปิ้นอันแจกทานนั่นนะ จึงกล่าวแก่พระราชกุมารที่นอนอยู่ตังนอกฉัตรนั่นนะว่า เฮาตึงบอกต้านแล้ว เตือนต้านแล้ว ว่าหื้อแจกทานพ่อง แจกทานพ่อง ต้านก็บ่เจื้อฟังกำเฮา ต้านก็เลยได้นอนตังลุ่มไว้อันนี้ เห็นน่ะเนาะ บุญไผบุญมันเนอะ ประมาณนั้นเนาะ เฮาได้ทำสาราณียธรรม หรือว่าเฮาได้แจกทานจึงได้มาบังเกิดในเศวตฉัตรนะ ครั้งนั้นนางสุมาลีเนอะ นางสุมนเทวี ซึ่งเป๋นเชษฐภคินี ได้ฟังอนุชาทั้งสองเจรจากันดังนั้น ก็มีความสะหลั่งสังกาสงสัย จึงนิ่งไว้บ่บอกไผนะ เอกทิวสัง มีอยู่หั้นวันหนึ่งเนอะ นางสุมาณานี่ก็ได้โอกาส เลยไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้า ด้วยเรื่องอนุชาทั้งสองเจรจากันนี่หมายความว่าอย่างใดเอ้ยนะ พระพุทธองค์ก็จึงตรัสว่า โอ้ ดูก่อนเน้อ นางสุมาณา นางสุมาณาเนี่ย พระราชกุมารที่นอนอยู่บนเศวตฉัตรนั่นนะ แต่ชาติปางก่อนนี่เปิ้นเป๋นพระภิกษุ เปิ้นเป๋นตุ๊เจ้าเอ้ยนะ เปิ้นไปกุมเข้ามาแล้วก็ได้ เอามาบิดแบ่งหื้อตังตุ๊เจ้าที่เปิ้นอาพาธชราภาพที่เปิ้นบ่ได้ไปกุมเข้าเอ้ยนะ แก่ภิกษุทั้งหลายที่เปิ้นได้ไปเอ้ยกะ ครั้นเปิ้นทำกาลกิริยาตายไปก็ไปบังเกิดในสวรรค์ มีลาภสักการะมากมาย มีลาภสักการะมากมาย แต่พระภิกษุที่เปิ้นได้แจกทานนั้น ครั้นว่าเกิดมาแถมชาติหนึ่ง ก็เกิดมาเป๋นโอรสของอัครมเหสี ที่บรรทมอยู่ในเศวตฉัตรนะ เลิศด้วยลาภสักการะ มียศถามากมายกว่าพระภิกษุที่เปิ้นนั้นบ่ทำสาราณียธรรม คือบ่ได้แจกทานนะ นางสุมาณา จึงทูลถามว่า พระภิกษุที่เปิ้นแจกทานนั่นน่ะ ด้วยลาภสักการะน่ะ ถ้าเป๋นฆราวาสเอ้ยเนาะ สมมุติว่าเปิ้นเป๋นฆราวาสแล้วได้ออกบรรพชาจะเป๋นอย่างใดนะ พระพุทธองค์ก็จึงทรงตรัสว่า ดูก่อนนางสุมาณา พระภิกษุที่แจกทานน่ะนะ ถ้าออกบวชในศาสนา ก็จะมีทายกทายิกามาถวายปัจจัยนะ ปัจจัยทั้งสี่มากมาย และจะเล่าเรียนศึกษาธรรมวินัย ก็ได้อย่างรวดเร็ว นะ รวดเร็วกว่าพระภิกษุที่บ่ได้แจกทาน นางสุมาณาจึงทูลถามต่อไปแถมว่า พระภิกษุที่เปิ้นแจกทานนั่นน่ะ ถ้าบวชแล้วเจริญกรรมฐานภาวนาจะเป๋นอย่างใดเอ้ยนะ พระพุทธองค์จึงตรัสตอบว่า ภิกษุที่เปิ้นแจกทานนั่นน่ะ ถ้าว่า เปิ้นก็ถ้าเจริญกรรมฐานภาวนานี่ก็จะได้ตรัสรู้มรรคผลเร็วกว่า เร็วกว่าตี้พระภิกษุที่บ่ได้แจกทาน เปิ้นเอามาเปรียบเทียบกันนะ นางสุมาณาจึงทูลถามไปนั้นว่า พระภิกษุทั้งสองเมื่อทำลาย ตี้อัน ตึงสองนะ ถ้าว่าทำลายขันธ์แตกขันธ์ คือได้มรณภาพไปเนาะ เมื่อว่าสำเร็จมรรคผลนิพพานไปแล้วนะ จะเป็นอย่างใด พระพุทธองค์ก็ตรัสว่า เสมอกัน เมื่อสิ้นกิเลสแล้วเนาะ ก็จะได้เสวยในธรรมเหมือนกัน เมื่อดับขันธ์สิ้นชาติไปแล้ว ในสิ้นชาติสิ้นภพไปแล้ว ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ความเคารพในปฏิสันถาร ในการต้อนรับก็ดี สาราณียธรรมก็ดี เฮาต่านตังหลายควรจะทำหื้อมีหื้อเจริญขึ้นในสันดาน จะเป็นนิสัย จะเป็นอุปนิสัยปัจจัยแก่พระนิพพาน ในอนาคตกาลเบื้องหน้านะ ดังวิสัชนาก็มีประการฉะนี้ จบลงไปนะ หลวงเข้าใจอะหลวง เข้าใจอะ ตุ๊ลุงว่ายังบ่เข้าใจน่ะ ว่าเหล้นได้นะหลวงนะ เปิ้นก็เปรียบเทียบเอี้ยกะ คนเฮาเนี่ย เอี้ยนะ ศรัทธาเนาะ การว่าเฮาได้แจกทานเนี่ยมันก็ เฮาทานอันใดก็ได้อันนั้นน่ะ อย่างในธรรมพระบาเนาะ มันบุญไผบุญมันน่ะ สถานะคนเฮาเนี่ยมันจะเหมือนกันน่ะ บางคนก็มีตึงยศถาบรรดาศักดิ์ มีตึง เข้าของเงินคำไฮ่นาป่าตั้งเนี่ย เปิ้นสะสมบุญบารมีมาก่อนครับ เปิ้นเคยตานมานะครับ ว่าเอาธรรมนิพพานสูตรมาเป็นที่ตั้งได้ปะเนาะ ไผที่ว่าใคร่มีเงิน เปิ้นว่าร่ำรวยเงินทองก็หื้อตานเนี่ย เนาะ ไผใคร่รูปงามรูปสวยก็หื้อรักษาศีลเนี่ย ไผใคร่มีสติผญาปัญญาก็เจริญภาวนาเนี่ยเนาะ อันนั้นก็กินตานไปเนาะ ศรัทธาญาติโยม คนเฮานี่มันผ่อมันจะเหมือนกันน่ะ แม้แต่ว่าลูกคอกเดียวกันน่ะ 4-5 คนนี่ก็ยังอุปนิสัยก็บ่เหมือนกันนี่นะ เปิ้นว่าเนาะ ฉะนั้นก็จะไปลืมเด้อ ในการกินการตานต่างๆ เนาะ ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็จะขอประกาศข่าวสารงานบุญกันเด้อ ศรัทธาเด้อ นะ มันใกล้มาแล้วเนาะ วันพูกนี่ก็เป็นวันที่ 7 วันที่ 6 วันพูกนี่วันบวชนี่ก็ว่ากันไปละนะ การบวชเณรนี่ก็หลายตี้เนอะ บางทีว่าวันที่ 9 นี่ก็หลายตี้นะ วันที่ 9 นี่ก็ปุ้น ตี้วัดอันป่าหกฝ่า ตำรู้เนาะ ตี้เปิ้นจะบวชนะ แล้วก็ตี้วัด ตี้คณะสงฆ์ตำบลอันสันติสุข เปิ้นก็จะบวชตี้ศูนย์ปฏิบัติธรรมดอยหล่อเนาะ แล้วก็แถมหลายๆ ตี้ตี้เปิ้นบวชกันนะ แล้วก็ตี้ เตียนนี่เนอะ อันนี้ประกาศข่าวสารงานบุญวันที่ 9 เนาะ ศรัทธาเนาะ สำหรับวันที่ 9 นี่ก็ขอเจริญพรเรียนเชิญพี่น้องศรัทธา ในโอกาสเข้าสู่เทศกาลปีใหม่เมืองล้านนาของเฮาเนี่ย เปิ้นก็ อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม ผู้อำนวยการเฮาเนี่ย เปิ้นก็ขอ กราบไหว้สานิมนต์ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ผู้จัดรายการในเครือข่ายคลื่นสีขาวทุกรูปนะ นับได้ก็มี 39 รูปด้วยกันนะ แล้วก็ขอเชิญชวนศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทุกรายการทุกสถานีนะ ร่วมพิธีสูมาคารวะสระเกล้าดำหัวประจำปี นะ ของครูบาอาจารย์พระสงฆ์มหาเถระ ตี้เปิ้นจัดรายการธรรมะสู่ท่านผู้ฟังทุกคลื่นทุกสถานีตามกำหนดการดังนี้เนอะ วันที่ 9 พูกวันฮือนี่แล้ว วันที่ 9 เมษาหลวงเนอะ วันที่ 9 เมษา เป็นวันติ๊ดนะ ติ๊ดหน้านี่กะ ณ ที่พักสงฆ์นะ 9 เมษา 2566 ณ ที่พักสงฆ์เหล่ามณฑาทิพย์ ตั้งอยู่ที่ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่เนาะ ก็เวลาประมาณ 9 โมง 39 พระสงฆ์ทั้งนั้น 39 รูป ล้วนแล้วแต่เป็นพระนักจัดรายการนะ เจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาหลวงแบบล้านนา รับขวัญวันปีใหม่ของญาติโยมทั้งหลายทั่วไปทั่วสารทิศนะ อันนี้เฮาจะมีการสืบชะตาเนอะ ศรัทธา เอาฝ้ายมาด้วยเนอะ เอาฝ้ายมาสัก 3 วา ไผจะเอาฝ้ายมา เอาน้ำส้มป่อย น้ำดอกคำฝอยก๋าเนี่ย เอาขวดไผขวดมันมาเนาะ ถ้าเปิ้นซาแล้วเปิ้นพุทธาภิเษกน้ำมนต์แล้วก็ ขอน้ำมนต์ปิ๊กบ้านปิ๊กจองก็ได้เนอะ ศรัทธาเนอะ ขอไปเอาขวดเก่าหั้นนะก็มุดออกมาเนาะ ขอเอาไป แล้วก็เวลาหลังจากนั้นเนาะ เฮาสืบโหราชะตาเรียบร้อย เปิดโฮงตานฉันเพลกันเป็นที่เรียบร้อย พักผ่อนกันนะ ในช่วงนั้นก็จะเป็นเวลาเดียน เปิ้นก็จะมี วัฒนธรรมฟ้อนก๋ารำก๋าเอ้ยนะ จับติ่นจะรำก๋านะ มีวัฒนธรรมเนี่ยเนาะ ก่อนหน้านั้นก็จะมีอ่ะนะ ฟ้อนรำอย่างต่างๆ โอ้ ฟ้อนจะมาหลายตี้เนอะ ตังเมืองฝางก็จะมา ตังเวียงป่าเป้า ลำปางเนี่ยมากันหมดอ่ะนะ จะมาแสดงวัฒนธรรมประเพณี สงฆ์นั่นนะ ศรัทธา เปิ้นจะตานก๋วยเนอะ ตังวัดนี่ก็เปิ้นจะจัดก๋วยพลาสติกไว้ เฮาก็เอาผักไม้ใส่คือนะ ไม้เครืออะหยังต่างๆ นานา ฟักแฟงแตงเต้า ถั่วมะเขือกะหล่ำปลีนะ มะเขือเอามาตำ หรือว่าจะมีมาม่าก๋ายำยำเนี่ย แลคตาซอย นมกับปลากระป๋องก็เอามาใส่กัน จะมีอยู่ 40 ก๋วยกันเนอะ ศรัทธา เอามาใส่ตึกไหนตึกหั้นกะนะ หลังจากนั้นแล้ว เฮากินแล้วตานแล้วเนาะ ครูบาอาจารย์นี่ สำเติบเปิ้นบ่ได้มาตอนเจ๊า เปิ้นก็จะมาตอนบ่าย เวลาบ่าย 13 นาฬิกา 39 นาทีนะ คือบ่ายโมง 39 ก็จะเริ่มประกอบพิธีสูมาคารวะเนอะ ศรัทธาเนอะ สระเกล้าดำหัวครูบาอาจารย์ พระสงฆ์ที่เปิ้นจัดรายการธรรมะทุกคลื่น ทุกสถานีในเครือข่ายคลื่นสีขาว ทุกแห่ง จำนวนตึงหมด 28 สถานีอะ ดู ศรัทธา 28 สถานีครอบคลุมหลายจังหวัดนะ พระสงฆ์จำนวน 39 รูปแม่ก็จะได้ถวาย เพื่อถวายกำลังใจให้กับครูบาอาจารย์ที่ท่านได้เสียสละเวลามอบธรรมะสู่ประชาชน ทุกช่วงเวลา เจ๊า สาย บ่าย คืน บ่ายค่ำอะเนาะ ค่ำคืน ด้วยความพร้อมเพรียงตั้งมั่นนะ ด้วยความเพียรตั้งมั่น ช่วยกันส่งเสริมเผยแผ่พระพุทธศาสนานะ ศรัทธา ที่ครูบาอาจารย์ได้มาอู้มาเอ่ยนะ การเผยแผ่ สัจธรรมด้วยนะ ศรัทธาเนาะ จะได้เผยแผ่เนี่ย อย่างอาจารย์วรรณชัย ชยานันโท เปิ้นบอกว่า บางคนเนี่ยคิดประทุษร้ายตัวเองนะ ได้ฟังเทศน์ฟังธรรม ครูบาอาจารย์หลายตนก็เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจได้นะ ศรัทธานะ เป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของเฮาเข้าถึงประชาชน อย่างแท้จริงเนี่ย มันได้ผลเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ได้ผลอย่างใด เวลาสถานีสดก็โอ้ โหยหาโทรหากันหนในนี้ อีกทั้งได้เปิดโอกาสให้ญาติโยมได้พบปะแลกเปลี่ยนกำลังจิตกำลังใจซึ่งกันและกันในกลุ่มผู้ฟังทุกรายการ นี่ ศรัทธาเนาะ อยากมาปะกันเนี่ย โอ้ พี่น้องเมืองฝางมาจะหลายอี้นะ คนนั้นก็มา คนนี้ก็มา พี่น้องเวียงป่าเป้า พี่น้องแม่แจ่มเนี่ยกะ ฉะนั้นในเมตตาธรรมอาจารย์จึงขอกราบนิมนต์พระสงฆ์ผู้จัดรายการทุกรูปนะ ได้มาร่วมปินสงฆ์พิธี และก็หื้อกำลังใจญาติโยม ตลอดถึงเจิญจวนศรัทธาญาติโยมทุกทุกท่านเข้ามาร่วมพิธีสืบชะตาหลวงแบบล้านนานะ รับขวัญวันปีใหม่เมืองเฮาโดยนะ แล้วก็สระเกล้าดำโหครูบาอาจารย์เนี่ยนะ วันที่ 9 เมษาเนี่ยหลวงเด้อ 2566 เวลา 9 โมง 39 เป็นต้นไปนะ เริ่มพิธีนะ เปิ้นว่าเริ่มพิธี ณ ที่พักสงฆ์เหล่ามณฑาทิพย์ ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่เด้อหลวงเด้อ ทั้งนี้ถ้าท่านใดประสงค์นี่มีเจตนาที่จะฮับปินเจ้าภาพสังฆทาน พระสงฆ์พิธีชุดละ 1,500 บาท แต่เปิ้นแยกแยะนะ 1,500 บาท มันหนักล้ำไป เงินคำหาเขียม เอา 500 ป่ะ เนาะ คุนไหน 500 500 สามตุนเข้าคุน สุมาเด้อ สามคุนเข้าตุนนะ สามตุนเข้าตุน แล้วก็ถ้าว่าเฮา บ่ได้แจ้งความจำนงตี้ตุ๊เจ้าตุนใดก็ดี ไปปู้นเลยนะ ไปบริจาคหน้างานปู้นเลยก็ได้นะ หรือว่าจะ โอ้ 500 ก็หนักไป 50 ก็ได้ 100 ก็ได้เนอะ ศรัทธาเนอะ นะ แล้วหรือว่าเอาไปปักตุ้นโลมเอากะ รายย่อยนะ เอาไปปักตุ้นโลมก็คือเปิ้นจะแป๋งเก๊ากุ้ย ตั้งไว้หั้น อันนี้ตุ้นโลมเลยนะ เอาไปปักกัน 10 บาท 20 บาท ก็ปักกันหั้นนะ โลมน้ำจิตน้ำใจ เป็นหนึ่งเดียวเนาะ แล้วทำพร้อมกันนั้น ไผจะมาตั้งโฮงตานนะ มาตั้งโฮงตาน ได้ยินข่าวว่าพี่น้องตังตาปู้นน่ะ ท้องฝาย ดอยแดนนะ ป้ออดุลย์ ปาติคำ ก็น่ะ แม่สายพินก็น่ะ เปิ้นเอาตำโม่งมา โอ้ย ตำโม่งนะ ยำฮอดมากินลำมาคืนหมอดิ เอาพังละมาเดินเนี่ย บ่ใจ้ตำนะตุ๊ ปอจะยำนะ ยำโม่งไหนเนี่ย เอา เอา อย่างใดก็ได้เนาะ ไผมีอะหยังก็เอามาเนาะ จะตำก็ จะหมี่ จะผัด จะลาบก็แล้วแต่นะ ไผจะเอามาเสริมที่อาหารเพล ภัตตาหารเพลของครูบาอาจารย์นี่ 30-40 กว่ารูป มันมีหลายนะศรัทธา แต่พระสงฆ์พิธีนี่ก็ 39 รูปนะศรัทธาเนอะ แจ้งความจำนงหมายเนอะ ไผจะมาเปิดโฮงตานนะ แจ้งความจำนงหมายตี้ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม หรือว่าจะมาแจ้งฮับปินยอดสังก็แจ้งได้นะ เบอร์โทรศัพท์ของเปิ้นก็ 099-836-6322 099-836-6322 นะ ฉะนั้นก็ตุ๊ลุงก็ได้ประกาศแล้ว เพราะมันใกล้มาเนาะ แล้วก็ตี้ตุ๊ลุงนี่ก็แจ้งไปละนะ ที่เปิ้นมาฮับตี้ตุ๊ลุง แต่ว่าตังหลายเนี่ยเปิ้นก็จะมาเองนะ จะเอามา แต่ว่าหื้อตุ๊ลุงอ่านจื่อบ่ได้ แล้วก็ส่งรายจื่อไปหื้อท่านพระครูละนะ เป็นตี้เรียบร้อย อันนั้นก็เจิญเนอะ ศรัทธาไผ วันนั้นก็เป็นวันติ๊ดเนาะ หื้อปากัน ปาลูกปาหลานกันมา ก็จะมีซอหื้อฟังกันวันค่ำ แล้วก็จะมีทีมงานของดอยหล่อศิลป์ อาจารย์ฟุ้งเขาเปิ้นจะแห่ป๊าดก๊องกองแนนะ และงานนี้ก็ ได้รับอนุเคราะห์จากเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ ตัวท่านก็จะมาโดย แล้วก็จะเอาเครื่องมาถ่ายทอดโดยเนอะ จะได้หื้อตุ๊ปี้หนุ่มนำทีมมานอนตั้งแต่วันที่ 7 ที่ 8 แล้วนะ ก็จะมาถ่ายทอด พี่น้องศรัทธาบ่ได้มาก็ ผ่อเอาโทรทัศน์หน้อยหั้นเนอะ ที่มือถือหั้นนะ ฟังวิทยุหั้นเปิ้นได้ถ่ายทอดไปแถวลำปางกา แถวเวียงว่าปู้นนะ เวียงป่าเป้า ฉะนั้นก็ขอเจิญเด้อ ศรัทธามากินมาตานด้วยกัน ปีไหนก็มีเตื้อเดียวนะ ปีไหนละครั้งเดียว เพราะว่า เฮาจะจัดวนกันไป ปีนี้จัดที่เจียงใหม่ ปีหน้าก็จะไปจัดตังปู้นจา เมืองฝางจา อี้กะ ต่อไปก็ลำปาง อี้กะ วนเวียนกันไปเนาะ อันนี้ก็เป็นศูนย์รวม ศูนย์รวม เฮาฮู้จักกันในคลื่น คลื่นนี่มีความสำคัญเนอะ ศรัทธาเนอะ อันเฮาไปฮู้จักกันจะใดเนาะ ได้ฟังเสียงคลื่นมาแล้ว โอ้ ตุ๊เจ้าตนนั้นก็ฮู้จัก ตุ๊เจ้าตนนั้นจะมาวันใด ตุ๊เจ้าตนนั้นจะมาคืนใด เปิ้นจะฟังเนอะ ที่นักฟังแต๊ๆ นะ ที่เปิ้นฟังก็มีบ่เหลือบ่เตื้อหยัง อย่างตุ๊ลุงว่า 10 คนฟังให้คนน่ะยังดีอยู่เนาะ ก็จะหันได้ว่าเวลาว่าเปิ้นเปิดสายเนี่ย ศรัทธาก็โทร กันมากันเนาะ อย่างแน่นหนานะ ศรัทธาเนาะ ก็กินตานไป อันเนี้ยแหละคือเป็นความสำคัญของคลื่น การรวมตัวกันได้ไวที่สุดก็คือวิทยุเนี่ยนะ เฮาอู้ปุ๊บไปน่ะ มันไปกี่จังหวัดนะ กี่อำเภอนะ เปิ้นจะฟังกัน ถ้าว่าฟังทางระบบออนไลน์อินเทอร์เน็ตก็ทั่วโลกอะนะ ฟังเปิ้นโทรจากกรุงเทพฯ ทางญี่ปุ่นมันก็มีว่ะ ดู แต่ทางตุ๊ลุงนี่มี มีเฟซบุ๊กกับเปิ้นเนาะ อันนี้เปื่อปินอย่างแหมอย่างหนึ่งนะศรัทธาเนาะ อันนี้เปิ้นก็ส่งมา ส่งตังไลน์มา พุทธิธรรมคน เดิม เปิ้นก็ส่งมานี่ ไผมีอันใดก็ส่งมาได้เนอะ ศรัทธาเนาะ โอ้ อานิสงส์การเผาศพนี่ พูกก่อนเนาะ พูกเจ้าก็ว่ากันนะ ศรัทธา มันยาว อานิสงส์ของการเผาศพนี่นะ การเผาศพนี่ได้บุญนะ ศรัทธา เปิ้นจะว่าเปิ้นที่เปิ้นเป็นเจ้าหน้าที่เผาศพนั่นเนี่ยมีอานิสงส์มีบุญเด้อ ศรัทธาเด้อ มีบุญนะ อันนี้ว่าแล้วกันเนาะ อันนี้ว่าละ ฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมนะ ตะเจ้าก็เปิ้นเพิ่มเติมมา คุณแม่จงดี เชื้อกันทา นะ ตังเมืองฝางจะมา 6-7 คันรถตู้กันเด้อ เอาฟ้อนมาโตย ตุ๊ปี้เลินนะ แม่จงดีเขาจะเอาฟ้อนมาโตย แม่จิรพันธ์ โมป้อ อันนี้เปิ้นอยู่ปู้น อยู่แม่ขะจาน หนองโบ เวียงป่าเป้า จะเอารถบัสมากันนะเนี่ย มากันนักกันหลาย พระครูณรงค์ เอา อันนี้พระครูปู้น วัดทุ่งผึ้ง ตำบลทุ่งช้าง จังหวัดน่านเนาะ ตั๊กมาตังไลน์ แล้วก็มีบ้านสวนดอยหล่อตวยนะ ปี้นันผล ตั๊กกันมาตังไลน์ ตะเจ้านี่ก็ต้องขอบคุณเนอะ ในเมตตาบารมีธรรม หลวงพ่อกฤษ พุทธอุทยานปางโม่ มาเป็นสายแรก น้องเบี้ยว น้องเบี้ยวก็จะมาในวันที่ 9 นะ น้องเบี้ยวจะมาฮ้องเพลงตวยก้าเนาะ ขึ้นบนเวทีนะ น้องเบี้ยวเนอะ เปิ้นจะมีเวทีนะ ยายพร ร้องโวแดง สันก๋ำแปง เจียงใหม่ แน่ แม่น้อยต้าโทกมาเนอะ แม่น้อยเนอะ แม่น้อยต้าโทกก็จะมา แม่คำปัน บุญธรรม อันนี้แม่กุ้งหลวงจากลำปางเนาะ ก็โทรเข้ามา แม่จันทร์ ศรีสุขา แจ่งหัวลิน ฝาง แล้วก็แม่พันธุ์ ป่าบงเวงเนอะ ฝาง ก็โทรมา ตะเจ้านี่ก็เจ็ดสาย ตอนนี้ไปช่วงที่สองนี่ เมื่อเจ้าไผโทรบ่ติดนะ โทรมาเด้อ เมื่อเจ้าโทรบ่ติดนะ โทรมาเมื่อแลง ก็โทรเมื่อเจ้าบ่ติดแล้ว เมื่อแลงมา จะมีหนีไหนดุไปยะการหมู่ไหนนะ ไผว่างก็โทรมานะ หื้อกำลังใจประคับประคองไป ประคับประคองเป็นรายการตุ๊ลุงไปเนาะ มาตกมาแตนเปิ้น 089 955-6506 พี่น้องตังเวียงป่าเป้าดู ป้อวิน โทรมาเด้อ ป้อวิน ตังอัน ตุ๊ปี้นัดเขาเมื่อคืนเปิ้นตักบาตรเทโว บ่ เฮาสุมาเด้อ ตักบาตรอันเตี้ยงคืนกันว่านะ อ้าว ตังตุ๊ปี้นัดเปิ้นก็จะเอาฟ้อนมา หลายคณะอยู่ โอ้ เจริญปอน วัดพระบาทปู้น ชัดเจนเนี่ยวันนี้นะ แม่บัวผัดเนาะ เดี๋ยวฮ้อนก็รู้เนี่ย แม่บัวพัดฮ้อนนะกะ เขาเจ้าเตรียมหมดแล้ว ลุงเตรียมซุ้มปอย เตรียมป้าย เตรียมน้ำ เตรียมเรียบร้อยหมดละ กุหลันเนาะ ราชจะฮับสังฆ์ที่เณรรักสั่ง ถ้าวันที่ 9 ไปจะไปถวายเณรรัก ต้น เว้ย ชาติ เพิ่นก็มานะกะ สังฆ์ 300 แต่ลูกคนละ เตรียมไว้มันง่ายดีเนาะ การไผจะฮับก็มาฮับตอนนั้นเลย พระเณรรักก็จะไปในวันนั้นนะ ไปเข้าสงฆ์พิธีตวย เปิ้นก็จัดรายการ เจ้าคำสอนสาว เจ้า ก็จะถวายไปเพิ่นให้ ยินดีเด้อแม่บัวพัดเด้อ ขอบคุณนะ สาธุ นะลุงเน สาธุ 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 เจ้า พระเจ้า ก็ถ้าว่าไผจะฮับสังฆ์สามเณรเอาหลักเขานะ วันที่ 15-16 เปิ้นจะมีงาน โอ้ วันนั้นแม่บ่ได้ไปเด้อนะ ก็สามารถที่เขียนซองมาไว้เลยเนาะ แล้วก็มาถึงก็มอบให้เปิ้น อันนี้แม่ฮอมสังฆ์เด้อนะ หรือว่าฮอม 100 200 ก็ได้ บ่เป็นหยังเด้อนะ เปิ้นจะมีงานในวันที่ 15-16 นะ ที่วัดสันเหมิง เจริญปอน นี่จ้ะเจ้า แม่หยัง แม่แดงเจ้า โอ้ แม่แดง แม่แจ่มมา เจ้า แม่แจ่มมาแล้ว ฟังอยู่ด้วยเจ้า โอ้ ชัดเจนเลยเนาะ เจ้า บุญนา บุญนา มาแล้ว ฟังอยู่เจ้า โอ้ ชัดเจนเลยเนาะ ฟังอันบุญหั้นเนาะ ใกล้ก็หั้นนี่ ค่ะ สถานี ค่ะ ใกล้หั้น ฝากไหว้สาบารมีธรรมครูบาด้วยเด้อ ท่านพระครูเจ้าคณะตำบลนะ เจ้า เจ้า สาธุ สาธุ เจ้า ก็แม่น แม่จันติ๊บอะ แม่จันติ๊บเกตกาลาม ยังบ่โทรมาสักเตื้อ ไปหา เนาะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า มาตุ๊ลุง อุ้ยอินนะ นี่อุ้ยฟังอยู่เนอะ แม่สาบสะเมิงเนาะ เจ้า ชัดเจนดี โอ้ย ใครมีกุ้งมีหมูไปตวยเปิ้นวันที่ 9 เนี่ย ตุ๊ลุง ใค่ไปขนาด เป็นหยัง ฟังเอาเสียงอ่ะเนอะแม่เนอะ ฟังเสียง อนุโมทนาบุญตวยเนอะ ตุ๊ลุง โอ้ บุญจ้า บุญฮักษาเนอะ เจ้า สา ธุ วันเจ้าตีหนึ่งก็ลุกมา ใส่บาตรอุปคุตอยู่ โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว เจ้า 6 โมงก็ไปตักบาตร ทำบุญ ตักบาตรวัดอยู่ เจ้า ดีแล้ว เจ้า ดีแล้ว อนุโมทนาเด้อ เจ้า เป็นกำลังใจตุ๊ลุงเด้อ สาธุ แม่สาบเสมิงนะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุงเจ้า โยมแม่อยู่ลำปางเลยเจ้า แม่หยังจ๊ะ บ้านแจ้ง หัวรินเนี่ย แม่นิตยา บ้านแจ้งหัวรินในเมืองลำปางเลยเจ้า ฟังทุกวันเลยกะ โอ้ ว่าคือได้เจ้า แจ้งหัวริน เนี่ย ฟังเมินละเจ้า แจ้งหัวริน อยู่ใน เมืองลำปางเนี่ยเจ้า แจ้งหัวรินเจ้า ในเมืองลำปางเนาะ เจ้า ฟังเป็นประจำมาเจ้า แล้วก็มันโทรบ่ใค่ติดเจ้า มาตันเปิ้นตวย ฟังบุญญาวาสกะแม่ เจ้า ฟังบุญญาวาสเจ้า โอ้ เป็นกำลังใจให้เด้อ ตุ๊ลุง เด้อ ขอบคุณเด้อแม่เด้อ บุญฮักษา เด้อ เจ้า สาธุ เจ้า เจ้า อ้าว เมืองลำปางมาแล้ว ฟังจากบุญญาวาสนะ โทรกันเข้ามา เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ แม่จันเรือนใสเวียงตากการมาแล้ว ตอนเอาพัดลมฟังวิทยุเนี่ย มันฮ้อนแต๊ฮ้อนว่าเนาะแม่เนาะ หน้ากากจะต้องออกบ้านไปทางใดไม่ได้เลยนะ เออ หน้ากาก อันนี้นะ เปิดแอร์เลยอะ อันนี้นะเปิดแล้วอะ เย็นดีเนาะ เปิดแอร์เอาจนหนาว เลยอะ เออ มันนั้น มันฮ้อนเกินอะ ชัดเจนดีนะตุ๊ลุง โอ้ ขอบคุณแม่จันเด้อ แม่จัน แล้ว 2-3 วันปะ กันนะ แต๊น่ะ วันที่ 9 ปะกันเจ้า สาธุ แม่จันไปก่อนจะเอาอาหารเสริมมาด้วยนะ อาหารเสริมจะเล็กแต่ซอยนะ อาหารอันเสริมอันภัตตาหารเพลนี่กะ แม่เดือนเพลเขา เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง เออ แม่สมภารา แม่พิมพ์จ้ะ เออ แม่พิมพ์เนาะ ป่าแดด ป่าแดด เจ้า ป่าแดดในมือนะ ป่าแดดต้นใจ เจ้า ชัดเจนดีเนอะ ยินดีแม่นักๆ เนอะ แม่พิมพ์เนอะ เจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ พี่น้องตังในเมืองก็จะมากันหลายเนอะ นะ ตินที่ป้อครูโอ่งก็จะมาก้า เจริญปอน เออ อันนี้แม่พรเนอะ แม่พรน้ำดิบนะ เออ แม่พรน้ำดิบเนาะ อันนี้แม่อัน น้ำดิบน้อย อัน ร่วมอนุโมทนาบุญกับเปิ้น 200 ละ คือหลานโอนเข้าไปที่อันวัดละมุนทาแล้วนะ โอ้ ดีกะ ดีกะ อ่ะ เปิ้นโอนเข้าไปแล้วเนอะ ดีอะ จ้ะ สอง ร้อยบาท ยินดีเด้อแม่เด้อ จ้ะ จ้ะ โอ้ สาธุ แม่ศรีเขาน่าฟังอยู่ แม่ศรีอันบุญอ่ะ ผางวาลีกะ น้ำดิบน้อย เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุงเจ้า แม่หยังแม่ แม่อ้อยเจ้า เออ แม่อ้อยอยู่บ้านใดแม่ บ้านวังหม้อเจ้า หน้าวัดเจดีย์ซาวเจ้า เออ แต๊กะ วังหม้อเนาะ หน้าวัด เจ้า ฟังอยู่ เจ้า หน้าวัดเจดีย์ซาวเนาะ เจ้า เออ ยินดีแม่นักๆ กะ กำลังใจอยู่ ฮะ ฟังเจ้าแล้วเนาะแม่เนาะ เจ้า ฟังจากบุญวาทย์เจ้า เออ แต๊กะ โอ้ เจ้า บุญวาทย์นี่ ในกลางเมืองลำปางนี่ได้ยินหมดละเนาะ เจ้า ได้ยินแผวเกาะคาปู้นละเนาะ แม่ทะกะ แม่ทะ ยินดีแม่อ้อยเด้อ เจ้า วังหม้อ เจ้า วังหม้อ หน้าวัด กำลังใจทุกๆ เจ้า สาธุ หน้าวัดเจดีย์ซาวเนาะ ชุมชนหนาแน่นนะ หมู่นั้นนะ เพราะว่าตุ๊ลุงก็เคยผ่านไป ไปโตยหลวงพ่อ ไปวัดเจดีย์ซาวอะ อ้าว เข้ามาแถม เวลาหลายอยู่เด้อหลวงเด้อ โทรกันเข้ามาเถอะ สายตางใต้ยังมีกันแล้วฮะ ตางสบตีอย่างเนี้ยเนาะ ตางสายเวียงหนองล่อง ต้าจ้างกะ ตางนี้นะ ศรีตี้ เอา โทรกันเข้ามาเด้อ 089-955-6506 กัน เฮา เฮาเข้าแลงนี้ มันสะแผวปลายตอนแลงนี้นะ ก็ในวันนี้ก็มีแม่บัวผัด กุหลัน ต้นส้าน ฝาง แม่แดงจากแม่แจ่มเนอะ แม่แจ่มบ้านบุญนา แม่แจ่มนะ แม่อุ๊ยอิน แม่สาบ สะเมิง สะเมิงใต้ แม่อุ๊ยอิน เดียวกันเนอะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง แม่ฟังอยู่เด้ แม่หยัง นางแล จ๊ะ ห้างฉัตร เจ้า นางแล ห้างฉัตร เออ แม่หยังก่อ แม่พิสมัยเจ้า เออ ได้ แม่พิสมัย เออ วันนี้อันเนี้ยก็สามเณรที่บวชภาคฤดูร้อนเพิ่นน่ะออกบิณฑบาตละหน้าบ้านเฮานี่นะ เออ ก็ได้ เจ้า เปิ้นบิณฑบาต บวชหลายกะ ได้หลายตูนกะ 39 เจ้า เจ้าคน โอ้ สำนักแท้ เจ้า ที่ได้ใส่บาตรวันนี้เนาะ ดีกะ ดีกะ เป็น พุทธเนาะ เป็นพุทธนะเจ้าเนาะ เป็นพุทธด้วย โอ้ แต๊กะโต เป็นนิมิตหมายอันดีเนอะ เจ้า เจ้า ยินดีแม่เนอะ เจ้า มาติดตามฟังทุกวันเลยเจ้า สา ธุ โอ้ ดีละ ดีละ สาธุเจ้า แม่พิสมัย นางแลเนอะ ห้างฉัตรนะ ตำบลปงยางคกอะเนาะ ท่านอาจารย์ท่านพระครูสุทัศน์ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า แม่หยัง แม่บุญนำเจ้า อยู่เรื่องจองนะเจ้า แม่บุญนำไหมเนาะ แม่บุญนำ ฮะ แม่บัวนำ บัวนำ อยู่บ้านไหนแม่ บ้านตอง ล้านตอง บ้านล้านตองกะ บ้านตองอ่ะ ทางกำแพงอ่ะ บ้านล้านตองเนาะ ทางกำแพง กำลังใจนะเจ้า โอ้ ยินดีแม่หลายๆเนอะ เจ้า ละมันได้ เออ แต่กะได้มื้อละเนี่ย มันได้โทรแม่ บ้านล้านตองนี่นะ บ้านล้านตอง แม่บัวนำเนาะ คนนะ เออ คนก็นั่น คนฟังก็จะหลายเจ้า เออ เปิ้นฟังกันนักเออ ตะบุญน่ะ เออ เนาะ เจ้า บ้านล้านตอง บ้านโบกก้างอันนี้นะเนาะ เจ้า เออ เมืองวะ เมืองเลนครับหมดเนี่ย ดอยสะเก็ดก้าเนาะ ยินดีครับแม่บุญนำเนอะ เจ้า เจ้า โอ้ สาธุ ก็โทรมาพ่องเอ้ยเนาะ ศรัทธาได้ฮู้ว่าเปิ้นก็ฟังกันอยู่ กับเปิ้นฟังกันหลายเอ้ย ก็เฮาเป็นตัวแทนบัดนี้ เจริญปอน เจ้า ธรรมสวัสดีเจ้า ตุ๊ลุง เออ แม่ปราณี เจ้า ออ แม่ปราณี อันนี้เปิ้นอยู่มอมอเปิ้นเด้อ มณีจร เจ้า วันนั้นเปิ้นจะได้ไปวัดเหล่ามณฑาเหมือนกัน แล้วก็อัน เจ้าจะได้ไป ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนเลยนะเจ้า โอ้ บ่เป็นหยัง เอา ก็เฮาก็อยู่บ้านฟังก็ได้นะ ตัวปี้เลินเปิ้นได้ออนไลน์ มีธุระหลายอย่างอยู่เจ้า เออ อันนั้นเด้ การมันนักอะนะ เจ้า เจ้า การนักขนาดนะ เดี๋ยวเนี่ย ขออนุโมทนาด้วยนะเจ้า โอ้ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนนะเจ้า โอ้ ขอบคุณหลายๆเนาะ ยินดีอะเนอะ เจ้า สาธุ เจ้า ก็ถ้าว่าเปิ้นได้มา เปิ้นก็ฮอมกันมาโด อย่างนั้น แม่สีจุมสีโนนเขา เจริญปอน ฮะ เจ้า ไหว้สาเจ้า แม่สมบูรณ์ บ้านไร่ศิลาทองเจ้า โอ้ แม่สมบูรณ์มาแล้ว ลำปางเนี่ยเจ้า เออ เออ บ้านไร่ศิลาทองเนาะ เจ้า แล้วถ้าเปิ้นดำหัว แม่ทำได้ไปอ่ะ มันเป็นหยัง อนุโมท นาสาธุไปเอากันเนาะ ก้ะ บ่เป็นหยัง ก็อันที่เปิ้นพร้อมเขาก็มา เฮาพร้อม เฮาก็อยู่บ้านฟังเนี่ยนะแม่นะ เจ้า บ่เ ป็นหยัง เจ้า เฮาไปไหนก็บ่ใคร่ไหวแล้วเดี๋ยวเนี่ย มันละอ่อนกับหมู่บ้านกับคนเร็วเนาะ นั่นเนาะ มันก็อย่างว่านะ การเฮาข้าหนามเต้าข้าหลัง เฮาก็ระวังตั้งบ้านตั้งจองเฮาพ่องเนี่ยนะ เจ้า เจ้า กัน ก็ทำอยู่ไกลหมู่ หมู่เพ่คนเร็วจะอีก โอ้ ไผหมู่มัน อันนี้เปิ้นฟังกัน ฟังเขากับหัวเนาะ บ่เป็นหยัง เขา แม่ฟังคนเดียวก็ได้ล่ะนะ เจ้า เจ้า ก็เอา อยู่ไกลเนาะ เอาวิทยุเป็นกู่นะแม่เนอะ เจ้า เอาวิทยุเป็นกู่ ฟังตำนาน ปะพระมหาสมชาติใหม่ๆ พุทธดล โอ้ แต่ ครับ เปิ้นเดินธุดงค ์ตอนนั้น เจ้า ตอนนั้นเนี่ยเปิ้นอยู่เชียงใหม่ ที่เปิ้นบ่ได้มาอยู่ลำปาง มาลำปางเถอะนะ ผู้เปิ้นก็มาแล้วกะ ผู้เปิ้นก็จะมานอนนี้กะ กุฏิเปิ้นมีนี่เหรอ เหล่ามณฑาทิพย์ อันนั้นเปิ้น อย่างที่ ที่ว่าป้า ที่ว่าหมู่ผู้เจ้า หมู่พระครูอภิวัตรว่ะ ที่ว่ามาสุนทรมุนีนะ แม่ก็ไปหา ไปเป็นนี่อย่าง กัลยาณปราโมทย์ ก็ว่าตุ๊ลุง ตุ๊ลุงยองก็จะมาอีกนะ ป้าสมชาติบอกแม่นะ ว่าเปิ้นมักเมี่ยง เอาเมี่ยงมานี่ แม่ก็ซื้อเมี่ยง เมี่ยงส้ม เมี่ยงอ่อนจะเนาะ แยกน้ำ เห็นนะ ไปนะ เบ่งสามรถก็มี เสียบุปผาสักกำอ ีก วันนั้นก็ติดงานไหน ในวันนั้นน่ะ ไม่ได้ไปสักกำนี่ เนาะ ได้มาอย่างนั้นก็พักกับพระกัลยาณปราโมทย์ครับ เขามา โอ้ พระครูเพิ่นก็มักเม่งอย่างตุ๊ลุงเนี่ยเด้อ กัลยาณปราโมทย์นะ มักเม่งเหมือนกันน่ะ เพิ่นก็มักหนึ่ง เพิ่นก็ไป เพิ่นเอาไปให้ลูกเนี่ย เอามาพักเนี่ย ไปใส่ขันจะตายอยู่ลูก เอาไปนะ ยินดีแม่สมบูรณ์เด้อ เจ้า รักษาเด้อ เจ้า ยินดีอ่ะ มันได้ปะกันอยู่ โอ้ เปิ้นบ่อยู่ใกล้บ้านเพิ่นเด้อ เอาเดียวเป็นกู่นะแม่เด้อ แม่สมบูรณ์บ้านไร่ รีดพ าย รีดพาย อ๋อ แม่จันสม ตลาด ตะวาสายบัวกันหนาว ฟังอยู่เนอะ แผ่วมาได้ แผ่วลูกก็โทรไป หมู่ขี้ลืม ติดง่ายๆ แม่นอยู่เหมือนกันนะ นั่นกะ วันที่ 9 นี่นะ แต่เสียดายขนาด โอ้ ก็ตัวเก่าก็ฮ้องมาแล้วเนาะ แต่สังเกตนั่นแหละเนาะ ที่แม่ เจ้า สีม่วงสีจมก็ ไปอะ ช่วยกัน อันโรงเรียนผู้สูงอายุ เพิ่นก็จะดาครัวสืบชะตาอย่างอะ อ๋อ แต่กันน่ะ วัดแม่สาวนี่ อ๋อ เจ้า หลังกาดแม่สาว สืบชะตา วันที่ 10 เจ้า เจ้า สืบชะตา ฟัง วัน อยู่เนอะเจ้า ฮะ สืบชะตาวันที่ 10 เลยเนาะ เจ้า สืบชะตาวันที่ 10 อันนี้เป็นของโรงเรียนผู้สูงอายุ อ๋อ ดีกะ เจ้า ฟังอยู่นะ แต่ว่าบ่ฟังนะ โทร ทีแท้เหมือนกันอะ โทรทีง่าย เจ้า โทรมาก็ดีละ เดี๋ยว ผมได้โทรเองอะ เจ้า เป็นยังอะ ทำได้โทรก็ตึงฟังตลอดเนอะเจ้า เมื่อว่าตี 3 ตี 4 ผมก็มาอยู่ ผมก็ยังติดทำนะ ติดทำ เจ้า อ้าว ยินดีแม่จันสม เจ้า กำลัง เจ้า คือกำลังใจนะเจ้า โอ้ นมัสการเจ้า คนเก่าคนแก่เนอะเนี่ยนะ ดึกดำบรรพ์ แม่ปานีกับแม่จันสมน่ะนะ ยามเมื่อเปิ้นออนไลน์ครั้งแรกเปิ้นโทรมา พี่น้องตังแม่อาย ไชยปราการ เมืองฝางนะ ก็โทรกันเข้ามา เหลือเวลาตั้ง 10 นาทีอยู่เนอะลุงเนอะ 5 นาทีเด้อ ห่างเวลาเปิ้น 5 นาที กำเดียวก็ฟังผู้หมวดชัยพรต่อกันเนาะ มีข่าวสารหยังต่างๆ โอ้ ฟังแล้วมีสาระ เปิ้นจัดเพลงโตย สาระประโยชน์หยังโตย โอ้ กันหมดนะ ท่านผู้หมวดชัยพร พิมพ์สมุทรนะ ดีเจ เจริญปอน กราบนมัสการเจ้า แม่ฟังอยู่เนอะ หายไปหลายวันนะแม่สุกแก้วนะ โอ้ แม่ บ่ตัน บ่ตันเปิ้นเจ้า อ๋อ เออ ฟังตึงแม่เจ๊า แม่แลง แม่ตอน ถ้ามีเวลาฟังตลอดแหละเจ้า โอ้ ดีแล้ว อันนี้เปิ้นฮู้เปิ้นฟังกันแต๊เนี่ยนะ เจ้า ฟังแต๊ แต่บ่ตันเปิ้นวางนี้ อย่างตุ๊ลุงว่าเนี่ย สายมันแผ่ว มันแผ่วสักกำเลยนะแม่จันสม บ่แผ่ว บ่แผ่ว บ่แผ่วเจ้า บ่แผ่ว มาเรื่อยๆ อะนะ เจ้า ก็ยินดีแม่สุกแก้วหลายๆ เด้อ เจ้า โอ้ บุญฮักษา เจ้า อนุโมทนา นมัสการเจ้า สาธุ สาธุ เจ้า สายใต้นี่ อันห้วยตองสักนี่ทำดังจ้ะเนาะ แม่บุญปันเขาก้านี่ ตังโข่งเปาก้านี่ แล้วก็ดอยแก้วก้า ชุมชนนั้นเนี่ยนะ ตังจอมตองเนาะ ตังสบเตะก็ตำบลน่ะ ดอยแก้วก็ตำบลดอยแก้วอะ แล้วก็โข่งเปา โข่งเปานี่กว้างนะ โธ่ วัดโข่งเปาเนี่ย โอ้ ชุมชนนั้นเนี่ย หมู่นั้น ถ้าหมู่ 11 ป่ะเนาะ หมู่ 15 ก็มีก้าเนาะ โข่งเปา แถวอัน แต่นดอกไม้ พุทธนิมิตเนี่ย จอมตอง เดี๋ยวเปิ้นได้เกมเนื้อเกมโตกันเด้อ วันนั้นนี่แม่หลวงเขาเนี่ย ถ้ามันได้ไปทางใดก็มันต้องไปเด้อ วันที่ 7 นั่นน่ะ รถจะเต็มอ่ะ ซะนะ แต่ละวัดเนี่ย เปิ้นจะไปฮับยศเนี่ย มันจะมีก้าตุ๊เจ้าตนเดียวนะ ผู้ติดตามนะ ศรัทธาญาติโยมน่ะ อย่างที่อาตมาพักเนี่ย ที่จังหวัดพิษณุโลก อำเภอ อำเภออันเนี้ยนะ หลวงพ่อเปิ้นจะมาพัก เจ้าคณะอำเภอนะ โกสัมปีนะ อำเภอโกสัมปี จังหวัดพิษณุโลก จะมาพักตึงพระตึงโยมน่ะ 50 คนน่ะ รองรับที่นี่กะ ที่ลุ่มเนี่ย ที่เฮาสวดมนต์เนี่ยนะ ผ้าห่มหมอนมุ้งเกมไว้พร้อม มันถึงจะหนาวเนาะ เจริญปอน แถมสายสุดท้าย ไหว้สาธุท่าน ไหว้สา โอ้ มาป้อก่อนต้าย อ้อ โอ้ มาปิดท้ายกะป้อลามเซนน่ะ ป้อลามหนองโบ ป้อลามหนองโบ สบายดีกะ ตอนสองนะ ฮะ มันนั่นได้ยินซะเกินน่ะ สบายดีบ่ ครับ สบายดีกะท่าน ได้เจอท่านมื้อนั้นน่ะ เออ น่ะ มันได้ปะกันมื้อนี้ ก็ยังคิดถึงหาอยู่นี่ เออ น่ากะ วันพูกกะ ว่าแล้วนี่ก็ว่าก็ไปต้าตุ้มเหมือนกันน่ะ ไปตานร้อยวัน ยายผาย ต้าตุ้ม ยายผายด้วงทรงนะ เปิ้น แต่ป่าป๋อเนี่ย ไปแอ่วงานเนอะ ป่าป๋อน่ะเนาะ วันที่ 8 เนอะ เปิ้นจะมี เปิ้นสืบชะตา มีงานนี่เหรอ สืบชะตาเจ้าอาวาส เออ สืบชะตากะ แล้วก็อันมีงานประเพณีสรงน้ำท่านอย่างตัวเองอะ เมื่อคืนนี้มีย้อนยุคเนอะ อ๋อ ย้อนยุคชูเมเกอร์เนอะ เมื่อคืนนะ แม่กะเขาติมนั่นน่ะ อ๋อ นี่มันเกษียณไปแล้วรุ่นนั้นน่ะ โอ้ นั่นน่ะ นั่นน่ะ กล่าวเปิ้นได้ ว่าปะเปิ้น ครับ อาจารย์ครับ ครับ ยินดี ครับ เนอะ ครับ ครับผม โอ้ ขอบคุณป้อลามเซนเปิ้นมาปิดท้ายเนาะ ป้อลามเซน หนองโบ ป้อเสี่ยว ป้อเสี่ยว เอ้า ตุ๊ลุงบริหารเวลามาก็สมควรเวลาเนาะ ขอนำรายการศรัทธาจากลาศรัทธาไปก่อนเนอะ อู้ผิดอู้ถูกอย่างใดก็ขอสูมาอภัยกับศรัทธาญาติโยมด้วยเนาะ อู้อวยอู้จ๋าไป กะตี้บ้านตี้ไหนบ่เข้าใจ๋ กำอันนี้เป๋นกำยองเนี่ย อู้บ่เข้าใจ๋หายก็ขอสูมาด้วยนะ ตุ๊ลุงได้แป๋ให้ฟัง วันพูกเจ๊ามาปะกันใหม่เนอะ ตี 3 เถิง 5 โมง วันพูกนี้จะเตศธรรม ส่งดวงวิญญาณของแม่อุ้ย แม่อุ้ยใหญ่นะ อุดศีล อุดศีล เปิ้นจะเคลื่อนศพวันพูกละเนาะ อ้าว โจคดีมีจัยเหมือนกั๋นจุคนจุต้านเนอะ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง